Jaha. No niin. No niin, vai dál. Olgat. Olgat fis báikki dan. Tai. Mun dál galggan leahkit live, nugo lohket eŋgelasat. Gosa dulen mu telefovdna dahká? Ai, tässä se puhelinhomma on. Dulen na, gosa mu telefovdna lea láhppon? Dulen jo. Vuordde, mun ferten. Dulen na jo. Hei, hei, hei. Mun just dál mis dat árbevirolaš. Ferte geahččat, telefovnnain geahččat doaibmá go mu stream. Ahte mun sovdan nu dulen váttisvuođas leamašan. Geahččat doaibmá go. Juo, mun sietnen, egan. Mun gulan mu iežan jiena. Oi, hei, hei, hei. Ojá, dat gullen doppe sárdnume. Nie. Egan. Regal. Nugo lihtte lohkan. Gakkan vuomin. Lihtte lohkan. Regal. Gos dat mun lean dáppe? Makkár sáhtán dasa lea nu ehtala. No. Beasan die organistit. Find out. Nie, die lea. Takadingo se ma vitsen duossa. You know it. Nuot. Holo čoggomus dáppe go álgá. Álgá dat hoidu. Tämän hoitua. Ja álgá duos álgit. Streamit. Ja kai mus dáppe ieš nollengi. Gullo veahá musihkka. No niin, egan. Vel dál. Arevuopmi dat lea. Hä? Nie. Arevuopmi. Juhtii Martin geahččalit, gos dat lea mu viessu. Vai die, mun silo, mun dagan váhte, mun sáhtán juks vuosttit hánit. Na, mii dagan, ja nie, nie, de. Okei. Dat mu, sáhtán duo járnnaid sanddat. Oi, mu kámera. Ai, dat mu kámera hála, no. Nie. De oainnán veahá buorebut. Mun de, orru go muhtin báhcán brukte, in, nie, de. Dál de muitte got dat lei ala homma. Ja mun gal álggán vikkan dego vázze, dego lihtte geahččalit, ka die mu mársi. Gullo go dat puiki? Muhto mun árvidan duos nai lasihan jiena. Gullabehtet veahá buorebut. Nie. Mas dat, die leai ge. Mun sin ii nu vuolgit. Juo. Dáidá gulli čillan. Dahká dat lea mu mársi. Lei! Die leai ge mu mársi. Vai dál. Juo. Ja mii álgit das gos heittiimet duli. Ja mii joatkit, mii joatkit. Duo ferte bitte, ferte dál. Ferten mun nuppe dihtoris juoga deaddilit. Nie, na bohte fis diŋgga oidnosii. Nie. De. Ja dál mun lean veahá googlestan, geahččan veahá hommáid. Dás spealli ii mana ealliid eanet go beatnagiid ordnet. No dál lea mu gárdi, mu boazogárdi dál. Mun dušše dihte biggen fiinna boazogárddi dasa. Dat ii leat vejolaš. Vejolaš heasttaid. Ii makkárge ealli ahte go beatnagiid, gissáid ja de bussá nugo nuorat lohket. Dekkáriid. Ojá, mat dál. Dieid maŋŋil lea dieid geahččat. No mus dál odne lulii miella dál geahččalit dál makkár hirbmat lágan hortevalvvi ordnet allasin. Hortevalvvi mat rivgu. Dál al dat mii dál, ojá, geahččat. Geahččat dieid. Mii dál lea guohcagan dat mu olmmái, he? Orru veahá go suovas dien. Miige ruoná suovva boahtá, he? Juo. Ahte na mu olmmái mannat bidjat basadit. Ja geahča, dulen na, mus hivsset nai dulvan. Oi, oi, oi. Sihtá sorge. Váimmu giitu dain dat sorge. Leago dat ieš dat olmmái, vai leago ii ollenge. Sihtá na basadit. Mun dieđán dat ii leat juo nu, ja ii leat juo nu sámi simulaattori go na dávjá basadit. Muhto mun galggan go dál ordnet albma makkár hortevalvvi dása. Ja bottu go dál diet bassá, mun ferten dat mu chat-programma cahkkehuvvas, mun jáhkán doaibmá. Geahččalan nie. Dat mu chatta. Dat mun dál, leago nu ahte ehpet leat maidege čállán. Ahte ehpet sáhttán maidege čállán dat mu chattii. Vai leago dat nu ahte ii doaimma. Veahá váttis diehtit, mun in dieđe oainnat. Mii dál, muhto, ojá, mu mársiigas vuolgá. Na gal dat stá mannan, muhto muosta. Oi. Muosta just dál. Mun galggan, ferten dat mu chatta ordnet doppe. Dulen na, got makkár nippá makkár deaddilit. Nie. Ojá, mun gal ferten vel dien ordnet. Mun de chatta geahččalan ordnet dáppe. Nie, juo, buorre beaivi, jos daga, mun árvidin, mun árvidin dat lea mu chat-programma heittot. Somás go jobban čállán, jos daga, buorre beaivi, buorre beaivi. Na dat lea albma sámi simulaattori geahččamin jos daga. Dat mun dego leat go jurjás čállán, mun dego áiga čállán. Gosa manai mu olmmái, nohkká duole. Die lea, buorre gal nohkká, mun sáhtán bigget, mun ferten dás dál ordnet. Makkár dál, mus dál lulii miella dál hortevalvvi, vaikko ii mannan bohccuid, ii mannan heasttaid, ii mihkkege ealli, ii go, okei, dulen, bođii just rivgu. Okei. Irmi nirgalit dies. Mun dál geahččalan, okei, doppe gal manai go. Dulen rivgu. Ja na bidjat ahte ádjá vas nohkká duosa. Nie. Sáhtán dan bottu. Ojá, dat bisána go mun álggán snihkket dáppe. dulen. Maid dat manná buori, mus lea oainnat, mus lei oainnat hirbmat lulii miella dás dál spealas, dat lea sámi simulaattoris hirbmat ealu. Dieđát go mu badjesuola ealu, galggai niesteboazuid dás bidjat. Ja mus lea hortevalvi, mus lea go na go jobban čegga mus golbma hortti. Mii dál? Die lea okta horti dieppe. Dál nubbi, dál albma sámi beana, geas dakkár seaibi ja liiko dolva geahččat. Ollu makkár sámi beana. Gos dat okta horti lea mannan? Mus galggai vel golbma leahkit, muhto gosa dat lea šaddan? Gal gárgidan, lea mannan giliid ruohttat. Árvidan ránnjá, muhto gimie cihkku, ii dat leat mannan nugo, ii činti. Oi, ala lehket, dál doppe, dál lea gabcaga dál. Dá lea Čáhppe. Mii leai ge namma. Mo sa mu johtán gesti. Dá lea, gii dál lea. Dát ferte Čáhppe, dát mun jáhkán Ránne. Ránne duot ja leago dát Girju, mun jáhkán, ja de Girju, okei juo, dás oaidná Girju, Čáhppe. Gosa manai ja Ránne, juo, de gal. Juo, manai. Don ii, mun galggan rivguid birra sárdnut. Láhkai mu geahččat láhkai jáhkán nugo mun namma rivguid, dat láhkai vuolgit. Muhto gosa manai hálit. Áhčči, ferte maŋŋit. Dahkat ráigga. Mun gal dál mu hortevalvvi bidjat dieđus áiddi sisa. Ja oainnat buorre go mus dakkár lása, lásaáidi, oaidná ránnjá horna, vai dulen duo sápmelačča, olgá dás hortti. Duo mun gohččan dan ja háddet. Dán mun gohččan dan háddet duon diŋgga. Gos, ja, nie, duo lea. De makkán háddet. Oi, na dat ránnjá, dulen de olbmás dat hortevalvi gal. Ge das manná pánnureer sámsláhci. No, nie. Oi, na sákkár dien olbmás hortevalvi. Muhto mii fertet juoga go bidjat sisa ahte mu horti ii mana dohko. Maid dat ábut go dušše dakkár ordnet ja hortit eai mana. Na mii fertet dat hortii ordnet juoga. Juogalágan. Mii geahččat dál ge. Mii geahččat, mii dáppe lea. Leago dáppe dakkár go sáhttá dakkár Sáhttá dakkár ii dál, dál eai na dihte. Vai got mun galggan de mu beatnagiid oažžut dohko? Na, na okei. Geahččat dál. Ii. Ii. Got mun galggan dohko oažžut? Mana nie dohko, ja mun čurven de mu beatnagiid dohko. Juste. Nu mun dagan ná. Nu mun dagan ná. Dál geahča borramušvuogi. Ja mun jáhkán rivgu bođii, galget ciellat. Maga ealu gárddiin. Nie de! De mun jáhkán hortti. Na čurvii de ieža ahte ii, ii, no. Gosa manai? Ja baska manai basadit. Dulen de, mii sápmelaččat mii. Juohke bokte. Mun go mahká daid beatnagiid dohko oažžut? Hä? Go mahká daid beatnagiid, gii lea goassege speallan Sims ovdal, diehtá got daid beatnagiid galgá nugo dohko oažžut. Ja mun dikten dan beaikit háhppil. Ja mus rabas ain olgohivsset, rabas uvssain, ja muittán dat lei Simmán Ánte, lávii doppe go leimmet čakčat doppe gos mii misiid mearkut. Simmán Ánte lávii, lávii liikot beaikit rabas uvssain. Logai lea nu fiinnis beaikit ja geahččat luonddu. Ja na, nu áibbas. Gal lea jur duohta. Dat ii leat mihkkege vai das gal. Mun got mahká daid mu beatnagiid dohko oažžut? Dále. Oi ja, nie galgá čurvet. Jaha, juste. Okei, deaddilit dáppe vuollin. Go mun deaddilin, ii sa, mun dagan ná. Nie, de mun oainnán, beana lea váhá bormin. Ojá, juste, juo. Mii fertet gávdnat juogalágan dakkár beanahommáge. Mun gos dieid gávdnat, ii diet gearddo, muhto dieid go mahká dáppe gávdnat. Pehkes dál, juste. Dál mun geahčan, gávdno go dáppe ges beanalihtti. Jus mii beanalihti livččiimet gávdnat, de mii sáhttit dohko bidjat. Gea dále. Gea! Dále seaŋga. Juo. Beana, mun de gal dohko, ii lean riekta seaŋga gal mu. Mun de gal dohko sáhttá goarjidit beana. Dat mun ordnen dohko. Mun dieđán, okei, man de, mii goit diehtit, okei, manne dohko goarjidit. Juo, ja dekkáriin vásti. Ovtta bidjat diesa, nuppi duosa. Bidjat nie bálddalaga, mus han galgá hirbmat vallji vel leahkit. Dat galgá oaidnit, galget čáhkat dat beatnagat. Nie de. Dan mii diehtit. Ii. Nie. Ii, maid dat dál dagai? Dulen. Ja mus bođii, ja gal dat, mun in muitte guhte mus dat lei mu moarsi. Dat lei dat, sorry, mu sivva. Ain goarjit beatnagat doppe. Mun daksin. Dulen. Juste, diet, juste, mus dat lei mu nubbi moarsi. Mun daksin vielá ohcat, čoggo lea beanaseaŋga. Dán han mii de válljet. Nie, dat nie. Dále gea. Nirga lei vel dása. Nie. Oainne. Oi, dulen, diet ii gal mannan bures. Na maid mii galgat dieinna dahkat? Ná mii dahkat, gea. Oainne, got dat manná. Liiko dasa. Mun veahá snoallan. Juo, dasa liikui, mun snollen veahá. Nie. De mii fas geahččalit oaidnit. Okei, dál dat, juo, juo, juo. Geahččat liikui, de mun jearan, liikui mu horttiide. Dat liikui mu horttiide, gea. Go bođii dakkár mearka, dat liikui. Liikui horttiide. Muhto veahá njávká miehtegulgii ala. Okei, geahččalit, juo, na go. Dulen beanage ja. Go geahčat, gea! Dále mun jur, dat lea hirbmadis lágan irggástalli dát. Mun ferten veahá njávkat miehtegulgii. Juo go manai, ii, gosa manai? Čorge, ahte rivgu, albma rivgu mii čorge. Čorge, dat mu viesu, mun veahá, juo geahča. Dát buorre mii álggii čorget. Ainjuo dat. Juo gea. Juo, čorge. In mun nagot čorget. In mun nagot čorget. Ii ja, dulen, nealgu riehpu. Ii, dat álggii čorget. Buorre, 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 buorre. Vai diktá dan mu olbmá veahá vuoiŋŋastit, vai dat nagoda irggástallat. Ii go manai, manai go mu. Juo. Dulen, rivgu go manai. De. Ja mii nus dat čorge, mii fertet borrat. Maid dál sihtá? Mus lea veahá biebmu ge. Hä? Hä? Gos mun biepmu galggan gávdnat? Dulen juo. Ja gal das dat čorge olgun. Dikte čorget. Dikte riebu veahá, oi, ale, borai, nie gal, dat borui. Mii diet lei rivgu, gosa manai? Dulen, manai go meaddel, juo, bistin ges meaddel. Vai leage, leage dievdu, olmmái, leage rivgu. Nie, leage rivgu mas skávžá. Mun jáhkán lei rivgu mas ii leat skávžá, mii leaŋkii. Dulen mus Ránne ges gárgii, vulggii ruohttat gillái. Dulen Ránne juo. Oho, Ránne riehpu. Got mun dainna Ránniin galggan de birget? Oho, Ránne riehpu juo. Ferte orrut, orru horttiid vižžat. Mun lean leage mihttán dál orrut válvvi. Ja jur gal lei rivgu, diet goit. Maid dieđát, de orru veahá váivi riebuin. Dál ges, dál. Gal diet dohko, gal diet masage. Ii, mun lean váiban, gea. Dulen, lei váiban. In mun dieđe, diet ii gal nagot bahán ruohttatge. Mis dat vuolgit. Mis dat vuolgit ealu čohkket. Gos dat leat horttit? Oi, nie gal beanat, horttit. Dál soai diekko manaiga. Duot eai nagot bahán vuoddjilit, lihkadit oktage. Nie, leat nu váibbas. Dál gal dát beana. Ii lean gal bahá lihkki. Dulen. Mii dieđát, dáppe lea goit guliin. Mii dat gal, mii váldit dan, geahččalit dan váldit, gal das beana šaddá. Leago dal, vaikko makkár, gal das beana goit šaddá, hä? Nie. De, geahča. Dulen juo. Dan mii gal váldit báigal. Mii dál lea dakkár dielku, das lea, mii dat Dielku. Nie de. Gal. Dielku. Sihte goddit. Vai nie, mii dat, lea go jiegulas? Lea go dat mu beana? Dat gal lea mu beana, hä? Dieđát go šat dat mu beana lea, hä? Lea go diet dat Čáhppe, hä? Dat gal lea Čáhppe, juo, dat lea Čáhppe, juo. Na de gal. Dat mu orru beana gal veahá. Šaddet buorebut beatnagat ja su diehtit, leat gal vai dat lei Alaskan kelpie, vai mii na dat lei dakkár, leat dat Alaska diŋggat, Alaska beatnagat. Kelpie, mii namma, leat gal kelpie, mat dat leat beatnagat. Gea dulen dat duolvvai, mii dat lea dakkár meahkki. Maid dat buvttii munnje? Ja. Dat oaidná gal horttiin manná go dat oažžu galle diimmu spealat, lea veahá gaska, juo. Dulen mu mielas beallin golbma diibmu. Diet leat gissát, maid mii dárbbašit juste dál. Jus midjiide sáhpánat bohtet dohko min vissui, mii gal sáhttit gissá váldit, dahje bussá, nugo dáppe Norggas lohket. Leat gal beatnagat, horttit. Oaidná gal luottain alde, logus beatnagat ruohttamin. Dasa ii mu dihtor bijan gal dieđu ahte mii lei girjái vai lei, ii girjái vai lei gal ahte Ránne leige mii gárgii, juste nu leige. Gal mii astat mannat dahkat. Sáhttit gávdnat Ránne. Leat gal beatnagat. Vai rivgut. Já lean. Dále Čáhppe, juo. Váldit vel gissá. Hä? Dán gal, busságe gal vuolgá dat olmmái, dulen olmmái. De, de gal. Váldit vel dien nai. Nie, vai dat lei veahá, vai, oi, dat gissá lei veahá, dien bere. Dulen dat cillet dat horttit. Gosa manai? Leago beana? Dat lea beana, ges dat lea albma, ii, ja gissá leige. Musta rivgu. Miko, Chinosa, Geahča dulen, de gissii. Mine, Chisaba. Na. Nie, mii geahččat doallat dan, váldit haskain beatnaga. Vai nie dahká go. Diet lei fiinna beana, mas dakkár gáhččat. Hä? Ii gosa manat diet, Oja, dat lea, ii dat gieldaráda, dán diet lea. Oja, dien ii mana váldit. Dat lea, oja, dat lea gullan gilla, ii dat gille hommát dien ja. Dál, geahča dál, gea. Lea gal diet beana. Juo, ala makkár. Die lea, na gos dat unna horti, gos dat unna horti? Ii go mii unna hortti váldit. Gosa manai unna horti? Die lea, leage. Dulen jo. Die lea, ii go dat mii unna hortti váldit. Dulen. Nie. Ovdal go vuolgá. Nie. De. Nie. Ja biebmá fea. De mii main de sáhttá álo mu mielas. De vuolgá vielppis, go sáhttá vielppis nai leahkit. Lea gal, de sáhttá somás beana leahkit, he? Lea gal de somás beana. Ii dat hilt. Njávkkadan veahá vel njávkkadan. Áinna maid lohká. Nie, de. Játso! Jakenarb! Gosa manai diet lea? Seamma guohca, mu ja han vielppis. Juo. Dulen jo. Nie, de. Na, dieđusge. Jo, mii jearrá, mii galgat bidjat diesa. Bealji, das lea hirbmat guhkes bealji, ahte. Hirbmat lágan bealji. Dál de vuolgit. Galle eallimus lággat guokte. Oi, die han lea Ránne vissa mii lea gárgen. Juo. Juo. Na mii vuolgit ruoktot. Diet lea manai san rugo. Jos mii dahkat ná, mii geahččat fas. Ja mun in biepmu sáhtán ráhkadit. He? Ja, ja. Maid dat dá lohká? Jo. Mun bijan basai. Dat lea fas guohca gal dat olmmái. Muhto dat lea erenomáš go mahká de mu beatnagat vázzet duohko sisa. Dá lea dat stuorra mu erenomáš. Go mahká de beatnagat vázzet dohko mu gárddi sisa. Njeallje beatnaga, Ránne gal lea gárgehan, riehpu. Maid dat dál lohká? Ja nie, borrat, vel borrat go nohkkiirat. Ja borranhálu. Muhto go mun ledjen galgan. Dál lea, na gos dat okta horti dál lea? Dat unna horti, gos dál dat lea? Duo lea okta. Dat unnimus horti, gos dat lea mannan? Nie. Muhto go mii dahkat nie, ollu borramuša oastit, ja kylskåp, dat lea gist. Dulen. Gos dat gal. Nie, just. Mun dego dasa gal, mun oasttán ođđa kylskåp. Frysa. Jo, ii ge. Ingen plats på bänken. Makkár beaŋkka birra lea sáhka? Dat mii dibmir. Oja, geahča dál. Dál dat borrá ieš. Jo. Dat hal lohká mus ii leat sadji. Muhto makkár saji birra lea sáhka? Vertten go mun beavddi oastit go mun bossii? Ovdal go sáhtán. Nie. Garuno, lihtte garuno beavdi. Dáppe nu stuorra, gea. Nie. De. Lea gal dat nu ránddat, galgá čohkkát nai. Dulen, gennat sátnat mii galgat čohkkát. Jus sáhtán duosa vellet láhttái. Loidui jus vellet. Dáppe dat nu fiinna beaŋka, dulbur. Nie. Vai dat maid dat lohká, lea gal dat ránddat diŋga dat galgá. Oja dás, geahča dat, ja diet dat leige juste. Diet dat leige, die mun láven go borrat, nu dat leige. Mun vajálduhtán. Die lea bargan mu horti, maid dat buvttii. Oja. Juste, jo. Dat lea vai dat ollu mu, mus lea man veahá váivi go lea. Oja. Dat lea váivi, mun vertten čállit, jo. Jo. Nie. Die lea. Na, dál. Vertten internehttii, Facebookii čállit. Facebookii čállit, ahte mu. Dulen. Sii eai mu rehkegiid mávsse. Mun oasttán rehkegiid go dáččat. Na, gosa lea mannan? Iige mii, dál boahtá, dál dat boahtá čállit, he? Galgat mii borrat, dulen njeallje diŋgga. Dál de, na dál de, mun álggán čállit dan dihtorii. Ja de rehkegiid máksit. Na. Oh. Dulen jo. Iige mii gaskka máksit rehkegiid. Dulen diŋga ja. Ja dat mii gal. Maid dat nie bargá? Maid mii dat nu áigut bargat? Dat vuordi, máhkán mii dan rahpat nuppi čáhttaprográmma. Dáppe lea, in mun dieđe leago nu, olbmot eai čále, vai leago dat nu ahte mu prográmma ii doaimma. Dat lea dat stuorámus váttisvuohta mus just mus. Na. Ai. Gosa manai, olmmái? Ná. Dulen, na mehtet manai ohku. Mii gal meinat leat mu, mo hállen, mii gal duopca máksit rehkega. Dulen diŋga ja. Maid dii hálbmá rehkega máksit, mii lea sivai dálván. Iige sáhte. Dat dihtor, voi mies. Mun vertten oastit ođđa dihtora. Gos dulen ruhta, olmmái? No ruhta, olmmái, ii leat. Gea ba, mun gávdnen laptopa, die lea, mun oasttán laptopa. Oja. Mis dat? Dál ge. Beasan surfet. Nie. Nie, de mun sáhtán rehkega máksit, he? Máhttá go diekkáriin, máhttá go iPadain? Joo, okei. De manai, gosa manai? Gosa manai telefon? Gosa dat doalvvui? Hä? Dulen na. Dat mun gal hortti mus dalle. Ránne gal lea boahtán, ii. Ránne lea boahtán ruoktot. Ja! Geahča dál. Dulen na Ránne juo. Gal lea boahtán, hä? Dulen na Ránne. Gal lea hortti, mus dál vihtta hortti, mun ferten moadde vel dakkár oastit. Vel. Gohta, oi, ii. Mii lei, iste magan dáppe, nu lei. Dás magan dán váldit. Duola. Dá mus vihtta hortti. Dulen na juo. Somá lei go Ránne nai, gosa Ránne manai? Ja ma dihte vas gárggen, hä? Diet lea gal riehpu nelgon. Geahčan mii duohká. Mii dá, stinkande husdjur. Ja mii okta lei. Oja. Dat lei dál sámi simulator. Dat ii oro doaibma mu sámi simulator. Dat ii leat go dolva hortti. Dulen na juo. Ferte, ferte dál dohkkit. Hä? Mii dal olmmái dahkame? Ja mii dal dáppe, mun, ja mii dahká dal nađa botta gal dal dieppe dat suohtas dalle, mii geahččat leat go horttit. Mun go ma viskan lea horttit dal iežan ruoktot váldán. Diet lea gissii, hä? Vel go beana. Diet lea, mii diet lea? Mii dat lea? Lea go dakkár horehti, hä? Lea. Dat lea dakkár vielppislágan horehti, mii fertet dien viežžat. Dulen na juo. Rivgu dat gal ledje, muhto mii dat go rivgu go dat geargat maŋŋá, dat horttit sohkkalggon. Ja mu hortevalvvi hukset. Ja, vuot, vuot. Ii, mun dien ain, dien rivguin dáhte, mun lean hortti borremin, juo, na. Go mun maŋŋá dien mu morsiin dal. Mun ferten gal hortti, vuot, gos dat hortti, vuol. Nie. Juo, beare sihkka. Muhto mun dal lean dat sámi simulator, makkár horttit, hirbmat lágan horttit. Hortevalvvi ja alla sia hukset ja rivgut. Ja rivgut bohtet ruoktot. Mun jáhkán mus okta máres juo go lehket, mun lean geahččan dasa dahkat máná, mun de gohta manai. Ja min biebmat dien hortti. De, de. Mun jáhkán go min biebman. Ii. Dulen. Mii fertet vel ain biebmat, sáhttá váldit ruoktot. Nie. Ii vel, ii vel. Fertet vel ain biebmat. Nie. De, de min sáhttit váldit. Dulen na, gosa manai? Gosa manai? Dulen na horehti. Gosa manai horehti? Juo, ii dieđe, mun in muitte gal, dat oainnás maŋŋel joskus. Juo. Dulen na horehti min. Horehti ges manai. Gosa lea, gal hortti mus duoppelot. Ja nu guohcá gal dat hortti oaidnit duolle. Na dat lea mii dat lohká. Nie. Na dat lea eará mas go mii de hortti gal dasa oažžut. Ja, ge! Na de gal. Ja na, eai min ovtta hortti eanet son. Na dat, oja, dat lea Bealju gii gorjá. Oja, muhto, jahá. Dat mun dieđán, muhto story bun dakkár homma. Dat lea Bealju mii leat, Bealju oaidnit dakkár unohore, dat oaidnit sáhka dakkáriid nala. Okei, ja, ja, na de gal. Dat lei buorre. Eai gal dakkár, dakkár story dakkár. Duolle, okei, juo, okei. Dán ja dat ii maná dihte bidjat dasa goarjut. Nie. Amma dat Bealju manai dál diesa. Ja ge dat lea, juo! Bealju mun lean bidjan goarjut. Mun bijan Ránne diesa. Mun bijan Čáhppe diesa. Mun bijan Dielko diesa. Ja gii dat vel váilu? Dat lea Girjjo. Nie, de. Manai go dat Bealju, gosa dat Bealju manai? Manai go dat goarjut dohko. Ja dál de, oaidne. Juo, ge. Ge dat dál lea. Álgá dan olbmá. Sáhkár dan olbmá, se hirbmat lágan valvi. Ii dat Čáhppe, ii leat jáhkes beana, ii dat gorjun. Manai go dat goarjut dat Čáhppe. Juo, ge, ge, sáhkár dan olbmá. Sáhkár dan olbmá, se hirbmat lágan valvi. Mii dat vel lohká dál, mii basadit. Sáhkár dan olbmá valvi. Hei. Ja mii sáhttit riŋget mu márasa, oaidnit álgá go boahtit suohtastallat. Gos dat lea telefovdna? Gos dat lea riŋget? Dál, na, na, just ii. Dál! In muitte dat guhtemuš dat lea mu márasa. Na, diel dat lei gal dat mu, dál dat mus ruoksat, juo. Dasa mun geahččalan mánáid dahkat dasa, min geahččat dál sáhttá go dáni. Mun dat lei muhtin rivgu mas lei lehkeme, vist dál, ge. Die mun lean sáhttán na buorre sáhka, buorre, ii dál nu buorre gal, muhto dat oaidnit mii lohká. Boahtá go. Oi, dat lea nohkame. Bidjá veahá. Ja lávii ihkku lea vel nu háliidit boahtit gávstallat. Vuorddát iđida, ja min oaidnit. Nie, ja ii go dál leat jo iđit lehkeme, hä? Mii dat lohká, dat lea. Ja. Mii dat. Ja. De min dat, dat min riŋget, dat lea iđit, dat min sáhttit riŋget dalle áhkui. Nie, duole, lei gal dat, juo. Dál oaidnit mii lohká. Juo go boahtá? Lea nohkame, dulen na juo. Jus mun dakkár, mun čorgen veahá ovdal go boahtá láhtte. Ovdal go boahtá láhtte áhkku. Nie. Čorgen veahá. Ságra olu guolgga mainit. Mainit badjesámi, badjesámi ruovttuin, dalle bohccoguolga ja beanaguolga miehtá. Go dat lávii lehket. Go mun lean govttol viesuhan dáppe Guovdageainnus leamaš. Gos dat mii beaivvi? Dulen na. Nie, dat min riŋgestit. Oaidnit. Sáhttit go Juhánain geahččalit máná dahkat? Juo, dál dat boahtá. Dál lea juo, juo fánná boahtá. Diel boahtá viehká. Dulen das oahpu. Dulen das oahpu, okei. Gosa manai? Nie. Gáhččat nuoladit vel. Dulen diet rivgu, dat gal, mun álggán gal nuoladit. Dal dat rivgui, mun sáhtán nuoladit vel gal goahpásat. Oldriin ge, oldriin veahá boares, boares lágan áhkku. Ja vai, beaga dat muolmma ii ole. Dulen na. No, no, sledda diŋga mii galgá nohkkat. Min irgalit. Ja nohkkat galgá muolmmái. Irgalit galgá. De min geahččalit albma láhkai irgalit, oaidnit got dat manná dat homma. Na, gosa manná mu. Dulen na, nohkkat go ledje. Ne, na. Ja nohkkat ges viggá. Dulen na. Ja. Jirra, leagas makkár girki. Nie, dál dat boahtá ja dego. Dá min oaidnit. Geahččat, dat ii leat, dat ii leat makkárge guoibmi dá olbmán. De min oaidnit, de min láhkai addit, addit dasa gukka. Na, gal, liikuma dasa. Tanquil. Dá min oaidnit got dat manná. Eai min cummistit. Eai gal, de gal, de. Ja borron hállogis ahte. Ahte vázakti cummistit. Oaidnit. Boahtá, eai boahtá cummistit, juo. Eai gal. Ahte min fertet veahá irgaladdat. Irgaladdat, na sáhttit veahá mánáid dahkat. Iige das, vaikko das manná Jirra. Jirra, maid dá, na maid Dii mu horttii birra. Liikot dii mu horttii. Dai vai. No, de gal. Ja no, ja vulggii vas nohkat dat mu olmmái. Ahte jearrá hálagat. Geahča, dá mii sáhttit veahá mánáid dahkat. Juo. De gal. Dá mii vas mánáid dahkat. Dulen. Dá mii vas cummistit. Geahččat, dat dárbbaša, mu olmmái dárbbaša nohkat. Mii álggos merte mu olmmái bidjat nohkat ovdal go mii dat geahččat velgit veahá suohtastallat. Ovdal go mii oaidnit albma, no min albma láhkai oaidnit min veahá buorrebeallái ovdal, dalle riugui min sáhttit dasa dahkat mánáid. De! Oaidnit mii, dalle dárbbaša borrat ja dat mu riehpu. Ja min gal hamburgerit min dasa basset dan riugui. Oaidnit meine go heasta borrat. Hä? Die lea go bođii mu riugu? De mii bidjat fas duon, de mii vuoiŋŋastit bottu, de mii sáhttit maŋŋá fas geahččalit. Vai dat mu olmmái roksat dohko gal. Dat albma sápmelaš gal, dat ii liiko nohkat dipma seaŋggas, dat gal garra. De boahtá albma, albma muitte ge, muhto albma nubbi moarsi ala bohte guossái. Diet lea boahtimin nubbi moarsi. Dat mánáid ládje ge! Oi. Go makkár, nu, gea! Dulen. Mun dat albma sápmelaš. Oaidnit go lohká, die sohkagirjji lohká, oaidnit die áddjáin han lávii máná miehtá leahkit. Dain lávii logenár máná, golbma, njeallje nissonolbmo leahkit. Muhto dat albma bárdni sápmelaš dat mu olmmái. Jearrat go dat manná. Mun jearan das, mun dat mu olmmái ala veahá solaid, mat jearrat leagos mahka buorit. Buorit soladiŋggat. Jearrat velgii leagos buorit soladiŋggat. Ja vel min láitit biepmu. Dán gal vecce veahá divraset biepmu, ahte nagodii gohcit veahá guhkebut dat mu olmmái. Ja borrat dat vel riugu. Gea. Gea sáhttá vel dasa nie ge. Gosa manai, nie. Die, gea, de. Jearrat liiko horttii. Juo, liiko horttii, na de gal. Min merte jearrat, juo, merte riugu muittán dáppe nu lea beana baika. Min jearrat. Meine go mannat duo mu okta? Álggii nu hirbmat. Gea, meine mannat? Hä? Meine go mannat dat mu nubbi riugu? Ja dat vuolgá, vuolgá mu moarsi ja mii mánáid ládje. De mun goit gos dán dasa veahá irgalit. Juo, geahča, juo, juo, de mii gal. De mii sáhttit álgit irgaladdat. Nie. Ja gos dat, ii das mana jearrat nálge. Min geahččalit irgalit, oaidnit mii lohká. Ja ges nohkká. Gosa manná mu... Oi, ja dakko de. Ja nu go riugu lei, dakko lei nuolla, ii ge boahtit mu lusa. De mii veahá dasa, gohčoduvvá. Dakko dat mu nubbi moarsi ges bođii sisa geahččat. Amma dat ii oainne makkár barggat mun stállet. Ja nie. Amma dat ii oainne, ma juo, vuordde, vuordde, min gal dal jearrat das. Veahá min irgalit, oaidnit mii lohká. Juo, de, geahčas, de gal. De min jearrat leagos moarsi. Ii mu, irgi vai moarsi. Na dál. Oaidnit mii lohká. Ii, ii leat mihkkege. De min gal sáhttit irgalit, nie. Juo, geahčas dál. Gii munnje riŋge? Ja hála ma nubbi moarsi álo bohte. Geahčas dál, geahčas dál, dulen, mun šadden ges áhčči, mun šadden dál ge. Lohká buorre vievi bierejuvvui, dat lea Summer, dat lea mu moarsi namma, dat lea ovtta moarsi namma. Ja háliida munnje dieđihit, dat lea, juo, muhto dat lea máná ožžon. Dulen, Stefan ja Kristina die namma. Na juo, na mun áhččin. Lei somá dan. Ii dat min galgat dahkat. Na dat lea álás riugu, mii sáhttit irgalit. Na geahčas dál, gea. Na de gal. Irgalit vel veahá. Nie. Vel veahá. Beare fal dal leat Summer buvtte mánáid diehkal. Mo go hástagat. Mánástallat just dal. Min geahččat vel veahá irgalit. Oi, dat lei nohkkan dat mu olmmái. Oi, geahča, gosa seŋgii bođii. Mun cummestan, oaidnit mii lohká, go dat manná. Okei, jes. Mii sihtat dáppe nohkkat mu luhtte, vai? Amma dat ii boađe ahte. Dat ii lean go, dat lei buorre, ii lean go nu ránttut dat, mii dat namma lea, Katrina, dat ii lean nu ránttut. Veahá boares biepmu vajálduhttán beavddi ala, maid dat berošta. Boahtá gal dat veallát mu báldii. Hä? Ja, no, go son ii hálan veallát mu báldii. Ja mun lean dáppe, mun lean, Heili-Pia, mun lean dáppe, mus dál sámi simulator, mus lea riugu ja dahkame mánáid ja hortevalvvi čeŋgema. Maid dohko beana ruoksa, mii dat lea? Mus lea vihtta hortti ja golbma moarsi. Okta moarsi mus lea geargan jo mannat. Ale ba váivva, duos ii geahččat dal irgalit, ale ma ládjen. Beare fal dal leat mu... Dat lea okta moarsi mii dat mánáid, beare fal dat ii geargga boahtit. Vai na, mus dáppe veháš mat. Bijan duol basadit. Ja lea, mun jáhkán lea irgástallan, lea mii mannan nu bures go basat. Nie. Ja gal maŋŋel gal basán, ráhkadit, ja tofumárfi, mun sáhtán juoga borrat. Vai dat nohkká ja mu... Okta, ma dieđán, ma dieđán, dat moarsi vai miela. Mii dego tofumárfi go ii dievvan gal, mihkke čoavjji gal. Mus manná gal duoid borrat. Ja mun sáhtán borrat die boares burgerit. Na, dat lea vai, Heili-Pia, lea mus dal dat sámi simulator. Mun ledjen meinen, dat diehko, mun oaidnen gárddi dahkan dál, mun ledjen meinen diehko bohccot bidjat. Hirbmat lágan mu niestebohccot bidjat dáppe sola ealu. Muhto dat lea nu ahte, mun in dieđe dan álggu rájes. Dat lea nu ahte mu dás spealus ii mana, oi, ja mun borren boares biepmu, ja. Dat mu dás spealus ii mana makkár eallit, heasttaid, hekkarit. Dat áinna ealli dasa manná orrun dalle beatnagat ja gissát ja bussát. Dat lea dat áinna, mii manná dás dal orrun. Min dat vuordit oaidnit, mii dat okta riugu dat, gal dat lihkai. Jaha, de min gal sáhttit dal vas irgalit dasa. Nie. Nie. Na dat lea gal sisa ahppagas, vai mies? Nie. Dán vas geahččalit, gea, vuorddal. Mii jearrat liiko dat mu horttii. Dakkár ferte gal gullat, ja dat liiko horttii, gea. Na de gal. Mii cummestit. Na de gal, de. Mii cummestit vel oktii. Vai ean dan. Gosa dat manai? Riugu. Ja hivsset, dat rivgu ii hivssegis álgán. Ja ain ahte mun orun dakkár ođđaáigge gárddis, ain lásemas láse áidin, ahte ránnjá oaidná go dulen dies dat lea mat hortovalvvi galle. Dat lea uno horti, gos dat lea, mii beallu, gos dat beallu lea. Dál lea beallu, nie, mii dat beallu veahá, mii goainna veahá ruuvssan dat beallu duol. Ja na veahá borrat, mii geargat. Easka vai mun bistan ránnjá geargat. Bella Spökh, dat ii leat dasa irgi, dan mun in hálit. Bella dasa oaidne irgi, ma gillen jo dátsemas irgi. Nie, mii salastit dan. Ii leat gal salastallat, beatnaga mun gal dat ferte. Ferte goainna veahá ruuvssan, na sii gerget. Geva goainna, mii geargat. Nie. Ei. Oi, ja válddii gal laskai. Dulen jo. Nie, dat lea buorre. Mii dal diet lea? Dat mii vas dahkat ná. Gos dat duol? Min ge, jo, ge, min dahkat mánáid. Ii hálit dahkat mánáid, dulen jo. Dakko sii hálan dahkat mánáid. Na cummástallat dat gal hálii. Na min dahkat ná de. Nie hálgat. Váira, mii dat das dáhpáhuvai dál guovtti gaskan? Dat ii ges hálan mánáid dahkat, dulen. Oh. Go min dieinna rivguin dahkat, dat manai, dulen jo. Ja, ja. Dál. Ja, ale vissa ge, dat ii leat, dál leago vissa muorasit mii eske mánni, dat ii leat mánáid váldán mielde. Ii. Gosa dat lei mánáid guođđán? Dat manai, okei, na buorre. Ja in ma dieđe. Muhto leago ná nuorran, ai, nuorran, ai mus dal nu lea Mára sii dakkár nissonolmmoš go mun ledjen nuorra. Oi, ale mus bille dat huset. Jaha. Ja dat lei mus dat veahá heajos mánná. Ja mus lávii hirbmat feasta gal leahkit Gironis. Dan ma muittán. Álo álgán, go mus lei hirbmat stuorra orohat Gironis. Mii lávii álo álgán hui fiinna bohte, vissa gillii ledje bohte. Gárson guovllu oahppásat bohte dohko Gironii. Gironii bohte ja lohká. Mii gal, ja dat lei hui dá Kirunafestivalen ja ođđajageruohtage bohte. Min duorastateahket, min dá jurdda, min sávnnjat dušše ja alnne, ja min gal fest, min gal dušše sávnnjat. Na go ádje dárbbii go dat nu lávii ja ferán nu go dat láviime bassiri ja lihkami, láviime doppe vierai. Lávii nu pizza gássat miehtá orohaga ja. Oktii bistiime guokte doarrut. Gusto váidni, Gusto Marainen váidni, sápmelaš muittán. Mun in gal muitte gielege sápmi, muhto dat lei go hirbmat lágan fight. Ja mis lei doppe, mis lei orrun doppe, mii lei Föraregatan. Orron doppe, ja dan stuorra viesus doppe lei sávdnja geallaris. Mii lávii málas, vuolgit dál sávdnjái, mii mannat festtal dávahkalo, mii dušše álge sávdnjat. Ja veahá juhkat vuollagiid. Nu lávii. Nu lávii leahkit dat min hoidu. Nie, de. Dat min Ja nu mii lávii hirbmat doarrut, dan Gusto Marainen váidni lei nu varran. Olmmái, ja. Dat lei váidni vel, dat lei vel ráhkkan váivvasi, vis dat lei juo vis bálje, sin ii vis varran dat váivve dohko. Ja diehttalasat lei álo nu ahte, ja boazosága go dat álget doarrut ahte hirbmat hellena ja de, dat lávii olmmái čakka leahkit, dat gáriuvve, helge, dat lávii riidalit. Na bohcco alde dál diehttalasat. Divtte dál mun olbmá veahá čorget dáppe. In baldde rivgguid. Mii dat borron hállogas ahte miet veahá. Iige min čorget. Hei. Mii diet lea? Ojá. Divtte olbmá, ferte čorget. Ovdal go baldá rivgguid. Nie, de. De buorre. Ja min bidjat olbmá nohkkat. Juo, nie, buorre. Dat vázze ruođa, de mii sáhttit irggáladdat. Nie. Maŋŋel gal báhcán, aga vuoncá borrat. Ja. Ja lávii hui somá leahkit go olmmá, dat mii láviime vuolgit, dál láviime vuolgit, láviime vuolgit Johkamohkkái, ii dal Johkamohkkái, gosa vulggii mearkka feasta ja. Láviime nu ovdal go vulge festii, láviime nu hirbmat, nie. Joo, mii galggai gávdnat nissonolbmo, nu Máres ojagekkári. Oalle diet feasta Johkamohki márkanis gohta piŋskeppi ja lea gona keppe. Ahte gal Gárson bártnit askka galgá čohkkát ja diskuteret diet bohccot. Dakkár ahte lávii leahkit dat dolin. Joo. Mii dál lea diibmu? Ge, dál lea diibmu. Mii dat vuordáseassá diibmu? Ja ahte riŋget min vuorrasáhkkui, veahá irggálit. Ja dat min mannat ohcat horttiid. Nie, dál min, mii dál lea diibmu? 3, de mii sáhttit dassá go diibmu dat várra ollu, mii sáhttit riŋget vuorrasáhkkui, irggálit dasa, sáhttit geahččat oidnit gápet horttiid. Vai lea gal dat nu ahte sii manai go vihtta hortti? Hä? Lea gal juo nu heajos spealla, geahčet dál. Nie dál. Gissi. Ja, ii, dat lea gissi, juo. Diet várra dohkke dan nai. Ja mii fertet váldit go ii gávdnan hortti, mii váldit gissi. Maid sa dál suhttan? Ojá. Beatnagii suhttan. Ja gilehortti, dás ii manai oastit, ferte gilehortti, dás ferte viežžat. Gosa dat mu olmmái manai, ii gal dat gávdnan dan gissi. Na mii diet? Diet okta beana, juo. Erta lei, mii daid veahá dikšut daid beatnagiid. Na dat vulge. Oaidná easka ránnegis manai. Guhte mus dát lea? Mii diet? Ja mus beana, ii gal dat mana bassat diet beatnagiid. Juo, na, de. Bassat álgán diet beatnaga. Ai, na gohta manná. Ja de min bassat, ai. De min bassat dán beatnaga. Ojá. Ii, ii gal das manná dulen. Juo. Mo sáhtán, mus nogai ruhta. Mo deadde, sálle ma, oi, don ii dieđe, gohta galgá das. Sohka ruđa, heilipii. Mus nogai veahá ruđat. Ii gal das manná, guhte mus beana lea duolvvas, ma rekti, mii guhte mus beana lea duolvvas. Dál, dát lea duolvvas, ge, gohta suovasta dál. Min geahččat gos dáppe lea, ja dál ge. Ojá. Ii manná diŋga. Mus ii leat dekkár gos beatnagiid bassá, gos dulen diet beatnagiid galgá bassat? Hä? Danin suhttan go beatnagat nu duolvvas. Go ma in dieđe duolva beatnagiid galgá bassat. Mii geahččat gávdnogit gaimmas bassá beatnagiid. Beana bassanlihtti. Mii dahkat na, na. Leat beaga beana bassanlihtti, mii dál. Ii. Mas duo. Ii. Mas dá. Djurförvaringsenhet. Dekkár gosa sáhttá vurket beatnagiid. Dáppe lea dekkár beana bassanlihtti, gos dego ma sáhttá beatnagiid bassat. Hä? Oi, ges dál beanalihtti. Dulen jo. Beanalihtti, ma ferten vissa váhit, ollu vieđán nu, galle beatnaga mus? Vihtta. Vihtta lihti, ma ferten duosa bidjat, nie. Nie, mun in gávnna dekkár mearkka gos galgá beatnagiid bassat. Muhto dat mu olmmán sis beaka vai mii lea. Vaikko juo galgá nu áhppu. Muhto min geahččat dál. Hygien. Diel. Dulen jo ista beatnagat buhtástut vánnján, de gal in dieđe. Mii, maid mii galgat dahkat. Nie. Ge dat manai beatnagiid sihtat bassat? Ii, ojá. Dus ja dihte, čeŋŋin dekkár, muhto go diet beatnagat. Eai gal leat borastan beatnagat, dulen lei duolva diŋga, hä? Dulen duolva beana. Dát lea goainna jur joo, ja han dál. Ja dál lea idea, de mun sáhtán riŋget dan mu rivgui. Dá lea. Irgalit dasa, dahkat dasa nai mánáid. Nie. Dat lea bahá ahte nohkkot. Boahtá go? Juo, dat boahtá. Na de gal, gosa manai? Dá lea ge. De min sáhttit. Min álgit veahá fiinna. Muhto galgat veahá njávkat dan rivgu. Ja min gal irgalit, geahččalit irgalit, oaidnit maid lohká. De mii oaidnit. De mun gal jáhkán, mun lean jo jearran das. Juo, de mun gal jo jearran dál. Ja, de mii sáhttit doallat ge suohttasa dalle, go mun nu fiinna báikái. Juo, gesta. Ja gestá go juo. Voi, otillfreds som mediokert. Ja dat ii lean nu buorre. Dat ii lean gusto nu buorre suohtastallan dát. Hirbmat go suhtai dat olmmái, ja ii mu dat riehpu rivgu. De mun sáhtán veahá cummástallat vain. Okei. Mii leat dušše dievdola, mun heilbejin dan sávnni doppe Gironis. Dat ii lean dakkár, dat min sávdnjehommá, dat ii lean dakkár. Vuorddal, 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 vuorddal. Nie. Dá lea vissa hui dá juo. Dá lea åldring, dá lea boares áhkku. Manná go dasa dahkat mánáid? Sáhttit geahččalit. Oaidnit maid lohká go mun sáhtán sihtat moarsin, mus lea juo moarsi. Nie. Oaidnit. Hálida go fas, hálida go fas suohtastallat. Nie. Veahá, mii veahá irgaladdat dasa. Dulena juo. Juo, moai sáhtte, min gal myspysan sávnnis, min ovttas lávet myspysat go mis leat feasttat. Justa na dat dáro meinen. Jogo manai mu, jogo manai mu moarsi? Dat manai gal, dulena juo. Dikte dan olbmá veahá bargat su bargguid, na. Ja bidjat nohkkat, de mii sáhttit riŋget ođđa rivgui. Ja de riŋget dan mu mánáid eadnái. Gos dat lea, gosa manai mu mánáid eadni? Dál boahtá. Sáhttit dahkat, jearrat hálida go vel máná dahkat. Ja gosa lea mannan? Nie. De min cummestit álggus. Nie. Ja mun vuolggán suohtastallat dohko mu ođđa hommegii. Oaidnit gokte manná. Oaidnit maid dat lohká. Ja, dat manai bures, juo. Suohtastallat vel veahá. Na gosa dat manai, seŋgii, hä? Juo. Dat lea gillen. Ojá, dat irgalii. Mun sáhtán irgalit dasa nai. Ojá, ojá, juo. Dikte dan riebu veahá basadit. Sáhttá mannat, máná dahkanhommá manná veahá buorebut. Ii, gal dat geargá. Dál dat geargá, eat mii sáhte gesta. Dál lea dakkár, sáhttit válljet. Juo. Geahččalit mánáid dahkat doppe ođđa badkarin. De mii geahččat, oaidnit maid lohká. Juo. Ii, mii dál dáhpui? Ii, ja vulggii, dulena juo. Na, nohkai olmmái. Dikte olbmá veahá vuoiŋŋastit. Dulena ealli, go lei nu čiellamin. Mii dá, gosa dat vulggii? Ii dat sávdnjái, ii mii dohko, dasa, mii bidjat diesa nohkkat. Nie. Ja, vuoi, dat manne goit dohko mu beatnagat. Das lea juo guokte máná, juomit, das juomit. Dat leat mus nai juomit dán spealu siste. Ja. Lihkku go mun lean áhčči ieš nai, muđui in dieđáše gokte galgá láhttet mánáiguin. De geahččat gos dat mus lea biebmu. Dál, diel. Borrui. Nie. Dál gal ain helbbi mu lávvu dál. Go mus lea fiinna lávvu. Mus lea árran dál gasku ja mu boaššu. Ja loaidu, okta loaidu, dál loaidu, nubbi loaidu duol. Maid dat bargá? Ojá, cissabáhkas riehpu. Bidjat hivssegii, min riŋget fas dan seammá rivgui. Na, maid dat bargá doppe? Nie, de. De. Dat mus visot ruoná, dat lea hui buorre. De min sáhttit, min áigut riŋget. Sihte jiergii guhte mus dat lei ahte masa ge sa vieske veahá, dál justa Katriina lei, juste. Katriinai min riŋget, oaidnit maid lohká. Ai, Katriina lea nohkkamin, dulena jo. Maid mii áigut dahkat? Muhto makkár beana lea mii lea duolvvas? Leago dat dat horti? Čáhpe. Muhto gos mahkáš lea bad? Badkar. Jaha, ja, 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 ja. De mun dieđán, ja. Okei, jo. De mun dieđán gos mahkáš de mu beanahorttiid bassat. Nie buorre. Gosa mun bijan de mu? In mun juo nu divrra hoiddu gille oastit. Mii lea hálbbimus dál? 400 dollára. Oi. Čáhká go duokko? Diesa čáhká, juste, de, buorre. De! De mun sáhtán bassat mu beatnagiid. Dulena duolva horttit. Humble home, ja. Na, muhto duon hortti nai bassat. Diel. Mun dál Čáhpe mun lean bassan, ja mahká Bealju bassat, hä? Jo. Galgá deasut. Badsápmelaš, das badsápmelaš lea easka vuoiŋŋastit. Ja maŋŋel de mun basan dán. Duolle, nie. Dielku, jo. Mun Čáhpe, Dielku ja Bealju mun dál bassan. Na. Nie. Ja de mun fertten Ránne bassat, dat orru veahá guohcagan. Nie. Ja gii de vel báhcá? Dat lea Girju. Girju mun vel fertten bassat. Gos dat Girju lea? Girju, de! Dá lea ge. Nie. De. Jo, heilibbi irggástallat ja bassat beatnagiid. Dát lea ain sámi simulator. Mii dat mánáid dahkat. Ja mánáid, ja juste, galgá bassat veahá, ja ii leat go dušše okta beana bassat, dat leat vissa vihtta. Ja maŋŋel go bassá, dat lea dulena beanaguolggaid. Beanaguolggaid čorget. Juo, sorry, mikrofovdna čuodjá, bohte goahtái ain luovos beatnagat, bohte ruoktot. Veahá rahpat lása vel. Orava ortama, fertten rahpat lása. Ja duo dávas lektina. In man meik. De mun rahpen lása. Asså, eai dat beatnagat gullo. Biila go gullui vuodjit, vai ahte. Nohkai olmmái. Jaha. Dikte dan riebu veahá vuoiŋŋastit. Nie, go dat čorge. Gea mun duonai čorget. Veahá čorget ovdal go bohtet riugut deike. Nie. Nie. De, oi, die lea veahá guolggat báhcán. Ja maid dál? Sáhttá, maid dál láttut. Nie, maid láttut, nie, maid gožžan, maid dál dahkan. Ja ale mihkkege gorit go ii gierdda, ii gierdda bahán beanagužža. Nie, de. Mii duo lei? Die lea juoga. Ai jo, dat lea visot mu unohis orrut. Dál lea Bealljo. Bealljo lea beana mii buktá, ore, guogas gal dat váibá dat mu Dielko. Bealljo lea beana mii buktá diŋggaid, suoláda diŋggaid. Gea? Vai dat lea vuolgit, deidda, mun deidda dalle gille. De moai besse oaidnit mánáid dahkat. Maid dat lea hui dahkat mánáid olbmuid siste. De riŋge dat. De moai gal, dai, dasa moai gal fertet. Mii fertet fas boktit dan mu olbmá. Besse irggástallat. Mun lean váiban, dat lea hakte ge. Na gokko váivi, leago veahá vuorrasáhkku, jus nu dadjá. Mun irgalan fas dasa. Vai ne besse, mannago dasa dahkat mánáid. Ain liikuba hortti. Joo. Dasa lei hortti. Nie. Nie. Muhto ja, de moai sáhtte veahá geahččaladdat, moai geahččaladde, na. Jearrá háliida go mánáid geahččalit dahkat. Dat ii leat juo mánáid dahkan, muhto hárjehallá, jus nu dadjá. Hárjehallat dat ferte veahá. Nie. Ja dál oaidnit manná go mánáid. Ja sii manná mánáid, ii, dulen. Ja die, ii, na go han go suohtas dalle han go akti beaivái. Dulen riugu, ja. Geahččal vel akti. Nie. Ja de cummistit. Nie. Dál de oaidnit. Na. Veahá njávkat miehtegulgii. Oi, ja mu olmmái dárbbaša cissat. Ja go dat lea cissahállu, de moai sáhtte veahá irgaladdat. Joatkit irgaladdamin. Nie. Ja álás dat vel vulggii olggos. Dulen. Maid dat mu riugu bargá? Ja maid dat meinne go bivttasta? Nie. Ferte gal basadit, ja ferte basadit, dat lea nu guohca dat mu olmmái, ja dat irggástallat mis mihkkege basadit. Ja hulge. Mun dal borran, mun lean beassan go jo hárjehallat dahkat mánáid. Gea mun nu čálas. Jaha. Nie de. Ja maid dat mu olmmái nu heajos mielas dat? Ja ferte čirgalit. Dikte repu čirgalit, nie. Ja de borre. Die lea manai, die lea manná mu. Mu mársi, maid dat mus mánát. Ferten veahá borrat. Moai borre vuoncá. Ja de moai vuoiŋŋastit, de moai sáhtte fas irgaladdat. Mii diibmu, muhto mus ges nu heajos. Heajos dat, na mii dat, gosa dat manai? Gea, mii leat borran. Joo. Dá lea beanabiebmu. Nie. Mii dohko vulggii borrat beanabiepmuid, dulen. Ja jur nu garra sápmi dat gal ferte beanabiepmuid borrat. Nie, dalle vel ferte biepmuid veahá vel. Ja ferte borrat, de moai sáhtte, nie, ferte veahá plánet, na moai sáhtte, na moai sáhtte buorre vuoimmis go moai galge irgaladdat. Nie, ja de moai nohkko. Nie, dá moai nohkko buori áigái, dan go dál diibmu 9 eahkes, go moai lihkke de fas, de moai letne vuokŋasat irggástallat. Ja ii dál ollu manne leat. Gohčodit vel. Nie. Joo, na gal dat ferte. Mii ii dat, gal dat čáŋadii dohko vel dat beanabiebmu. Frolic. Dulen, na ferte lei beatnagiid bidjat nohkkat. Mii dat die lohká nu die lea? Dat mun sáhtán mannat dohko. Karriere. Hå? Karriere, na! Vai dat gorjut gal lea, gođi geain luis beana, go mus láse rabas, go soitet mu gullat. Na, manai go? Joo, dat manai, die lohká goarjut. Ii, ja čiellus. Dulen beana. Mii dál diibmu? Dat mun riŋgen hirs árrat, vai ne. Dat mun jáhkán dalle dat, dat lea Johanna, mun veahá vuorrasat lágan áhkku. Dat gal Stefan Holiday. Oi, dá lea mu mánát, gea. Stefan ja Kristiina. Ja nu ale. Dá lea mu mánát, Stefan ja mun Katriinain, mun geahčan. Mun jáhkán dat dál lea buoret dal ahte. Dat Johanna, mun jáhkán son manná mánáid dahkat. Geahččalan Katriinai veahá eanet irgalit. Riŋget jearrat hálida go boahtit, dál mii dalle hirs árrat. Amma dat dál lea jo lihkkan, hä? Oaidnit maid vástida. Ja lea nohkkame, dulen ja. De mun gal riŋgen dalle dan vuorrasáhkkui. Dat iigo dat lea árven dego mii lihkká hirs árrat. Dat lea nohkkame, dulen, mii dahká, gáddá, mun geahčan gána go min horttit. Ja dál gis, ja in hore. Mun jáhkán dalle vejolaš eanet go vihtta hortti. Mun jáhkán dat sáhttá dahkat hirbmat lágan hortet vuolgit dás bealin. Mii leat ge. Dat ii lean duorat. Dulen ja. Mii dál diibmu? Veahá bidjat áiggi johtui. Ja moai sáhtte ná dahkat, moai borre veahá. Ja moai nu vuokŋasat go álge irggástallat, nie. Nie. Ja veahá, hui veahá vuoiŋŋastit. Duppelura váldit, veahá ajihit sámegillii. Dulen dat borrá guhká. Nie, iige dál ajit. Ojá, Girju lea, guhte mus dat Girju lei ge? Dál Girjus lea borranhállu. Go mun daga biebmat. Ja mun dieđus bidjat biepmu. Mun lean vissa vajálduhttán beatnagiid biebmat. Nie, de borru bet! De borru, na! Ale biebma. Ferte biebmat. Mun áiggun Ránne bidjat diesa. Bidjat Čáhppe diesa. Girju bidjat diesa. Dielko diesa. Ja Bealljo bidjat duosa. Amma dat ii doaro, riidal diet beatnagat, amma dat jo máhttet. Juoga dat lea vel. Duot dat lei imaš beana mii ii mana borrat. Hä? Juo, nie, dál moai sáhtte riŋget dan riugui. Katriinai mun riŋgestan. Oaidnit maid lohká. Ja dat boahtá, dulen. Ja báikala, son boahtá báikala. Jus dat buori mielas lea, báikala meinne boahtit. Gos dat lea Katriina? Leago dat, dat mu Katriina, hä? Juo, ale leage, gea. Gal riidalit beatnagat, dulen beatnagat. Otná ge. Dat lea suhttan dat mu Katriina. Dulen Katriina, mii lea suhttan. De, ja vissa dat lea suhttan go mun irgalin, juo. Ja juo, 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 dat lea suhttan go mun dál veahá irgalan dasa. Nie. Mii makkán dahkat dál. Nu. Dulen. Go makkán. Ojá, ojá. Dat lea suhttan dan go mus mánát. Dat lea suhttan go mus mánát. Suhttan go mus mánát nuppiin riuguin. Danne dat lea ge suhttan. Muhto ná, no, ii han dagas sii váine, maid dal lohká. Juo, de, okei, de lei veahá buoret mielas, juo. Megan. Ja moai sáhtte veahá, allaset veahá bilkii váine. Dulen. Goddso ehtega šadde gaskii. Nie. De moai sáhtte fas geahččalit. Veahá miehtegulgii veahá njávkat. Nice job, detective. Ai, don dieđe, dat easka juo. Maid mun muitalan. Juo, lea váinnát, dieđán dat dutnje lea vástus, dat go jierras lei gollu. Lei gollu nissonolbmot nuorran. Alde, dieđán lea alde vástus. Ai, gusto nu hirbmat. Ai, ai, ai. Dat lea vel nohkkan, dulen. Nohkkamin go min gal dáhpáhit, ahte min riŋgen han sieža riugui. Dego ain ahte min riŋgen dan Jufánná, geahččalit dahkat dasa mánáid. Juo, juo, na man han. Ja, na iige riŋgen. Ojá, dat boahtá Jufánná. Die lea. Dulen ahte gal várra boaris lehkos mii. Mii nie guoggu vázzá. Dulen Jufánná. Ja. Okta visolaista veahá njávkat miehtegulgii ovdal go álgá veahá eanet. Veahá eanet njávkat hieža guolgga, jus nu dadjá. Ii gas mannan, ii mannan cummestit, hä? Ii vel. Nie. Dál. Ja álge, dál moai vulge. Ojá, gullo go mus lihttá, ojá go nalo luovosmánát nuorran. Ja dat jur nu gal lea, muhto. Dat mii geahččalit ovdal go vuolgá. Geahččalit johtilit dahkat mánáid. Ii mannan, dulen. Mii áhkku dat lea, boaris dat áhkku, dasa ii mannan dahkat mánáid. Nie, min geahččan veahá njávkat, veahá vel eanet miehtegulgii, oaidnit go dat manná. Dat geahččá vel ovttas suohtastallat. Ja mii áhkku dat lea, boaris dat riugu, dan ii mannan, dasa ii máhte luovosmánáid dahkat. Ja moalmmáin nohkojit. Gos dat baiká, beana baiká veltet. Nie. Ojá, Ránne vas gárgan, dulen Ránne. Ai, oi, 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 vuoi han Ránne. Ii biso ruovttus vaikko mii lihttá, muhto nohko hirt. Na gii diehtá, ahte speile. Ojá! Katrina Caliente, gii dat lea? Dat lea sieža riugu. Go ruo diekkárit máhttimin dohko. Bokte dat mu olbmo, áhčči. Boahtá ođđa riugu. Dulen juo. Na. Nie. Eai min irgalit duosáni. Jeara das ráđi, nie. Nie buorre. Ja dan stálte. Jeara liiko go heitá mu hortii. Dat manai borrat mu bárs biepmu. Astos borrat. Hä, ja dat lea viisálmma riugu. Nago, mu, nago joben geahččalinguin. Ai, mu olmmái váivi go Ránne lea gárgan. Mun ferten veahá irgalit. Mun ferten geahččalit irgalit, oaidnit maid dat lohká. Dulen. Mii dal dat dáhpáhuvai, hä? Ja mun nu guohca, dulen, nie dat mu birggas dalle, vaikko nie guohcan lean. Ferten basadit. Ja dulen go nie, mii basadit álggus. Jaa. Dál dat lea easka jearat go mus nuorran ledje, go mus olu riugut jeaggarat luovosmánát, lea oainnát. Na, dat lea albma sámi Sim. Dat mus veahá buorebun hácce, dat mun sáhtán irgalit. Dulen. Čurvestetgo mu lusa, na. Hivssegii gal vikkai vel. Ja mannan dal. Diho, muhto nu vál duhten plána, vál duhten borrat álggus. Veahá burgeriid, čuribáinnaid veahá borrat. X Africa, mis lei go mii leimmet nuorat, heile pike X Exotic, dus dat goit veaháš mat fiinna biepmut, ii mu diekkár dušše. Dulen, olmmái, ferte borrat, dat hábehii orru. Duola. Ákko borrá, nie. Na go nohkkat. Borrá vel duoni. Nie, dál min sáhttit nohkkat. Mii dál diibmu. Dál ii, juo. Ja go min borran, min bohte, ja min borran vuimmiin go min vas baccánit. Go min borran, amat ii dárbbaš nu nuolo borrat. Juo. Dohko eai nu hálit dihte gohte lea nuorran. Ai, dat jissága seŋgii. Hä? Ipmirda go hies manná hivssegii. Hä? Juo, ipmirda. Nie. Ja, juo, juo, das vissa veahá heajos miella go lea beana gárgan. Muhto gos mu iPad šattai? Dat riugu gal doalvvui mu iPad, hä? Easka oidnen dás, dat lea ášši. Dulen riugu, mat doalvvui iPad. Mus dušše billán. Dulen juo. Riugu gal doalvvui mu iPad. Mun válddán dainna de. Dál, na dil, nie. Vielgo čálii, hä? Čálii gal dat internehttii, mus beana láhppon, hä? Juo, dal čállán, juo, ja okei, de diehtu. Dikte olbmá čorget. Mii duoppe, oi, diel beljula nohkkan dohko, seaŋgga vuollái. Doppe olgun dat heaittáge mii, dat gal beatnagat baike ja frámit. Go siste lávejit čorget. Á, min riŋget sámá riugui. Duo lea riugu, masa ii mannan mánáid dahkat, nu lei. Mat dál dáppe, dat lea Katrina luŋkse. Dan ja manai veahá hejot. Jus mii geahččat Summerii vuos dahkat vel, mat vel máná. Dat ii leat jur nu sámi simulator go boahtá Summer. Diet lea. Amma dat ii dieđe, mus gal liigemoaresiid, dat mu Summer. Ii gal. Riugu. Ii man ruga, mun riugu. Dat orru diehtime, dat Summer orru diehtime, mus veahá smávit liigeriugut. Dan ja ii manná dušše vákstaga mánáid dahkat, jus nu dadjá. Ahte vas geahččalit vel. Vel irgalit, dat orru manname vel buriin. Ii go ba rukstiŋggat. Ahte vel geahččalit irgalit. Nie. Ii vas geahččalit. Oi. Ii lean, go lea. Dál, nie. Salastit. Nie, de. Just, just, just. Nie. Nie, nie. Dál orru manname veahá buorebun guli. Dat homma. Dulen juo. Geahča nu irgala dál. Summeriin. Cummes dege. Dulen juo. Go, muhto dasa ii mannan dahkat mánáid. Ii hálit mánáid dahkat riugu. Mii dál dáhpáhuvai? Hä? Leago munnje dal mii leat heaitalit dat Summer, hä? Ii gal su mu mánáid oaidnit. Vai leago dat beana? Ii, dat lea beana min láhppon, dan ja dat čierru, juste, dat mu horti, Ránne lea láhppon. Dulen juo. Mii orten dalle Summer čierru liikka hirbmat duoran, dat mu horti. Oi, jörr, sluta ge. Gohta min dieđát dahkat. Jus mun heaittán dan ja mu máná, ii lean sáhte ollenge. Na lean gal láhtti, nie murui mu hilne. Sippi dan mu mein. Dulen jo. Dat ii lean dál nu sámi simulator gos sáhttá luovosmánáid dahkat miehtá. Ja mun mii veahá váiban. Ii, muhto dat váivi gal mu, ale vuolgge sámmár. Dulen jo. Várten dál lea Sims 4, dat ii leat. Ii dat leat mihkke sámi simulator. Dulen jo. Muhto dat lea veahá váivi. Dulen jo. Dál lea Simsas dat veahá váivi, ahte ii mana go vihtta hortti čohkket ja ovtta moarsi en geardái. Dat gánneha sámi simulatora dahkat. Dulen jo. Go min dál dahkat. Na, jus min de na geahččen, na min viežžat ođđa rivgu. Ja hátán nu guhká. Mii dál, lea gáne, dál rivgu ge. Lea. Nie, vuolgge. Viehkalit, viehkalit, viehkalit. Gos dat lea? Boahtá go? Die boahtá, dulen. Aha. Luráme han, ojá, na veahá norrdolit ge. Ai nie, nie. Ojá. Ojá, dasa gal liikui. Jaha. Min geahččalit vel veahá. Bellašpeak. Ii mu bella, na min astal dainna rivguin, min ođđa rivguin. Ja min jearrat rivgus, liiko go diehtit mu horttii. Juo, Jussa, lea dulen muohta. Lea go dat, Jussa, Guovdageainnus, lea go dat dis olu muohta nuppe bealde márkana go mis? Dulen jo. Ja dat orru mannamin nu buorit. Juo, gea, gal dat orru mannamin buorit. Jaha. Gal. Jerra álgá munnje veahá heaŋgát, jus nu lohká. Ja dál mun geahčan veahá, min geahččalit. Dulen, gosa manai? Geas dat lea beana? Sáhttá go maid rihpat? Gosa manai? Dulen. Dál. Gosa dat mu olmmái lea mannan, mii dat galgá nohkkat. Mii galgat rihpat duos beatnaga. Dál, gos dat lea? Gosa manai? No ja dulen slieddabahta, galgá nohkkat. Na stáhkii, mii dál lea? Gea dat čáhppes, die čáhppes, dat gal lea mu beana. Uf, dulen slieddabahta. Nie. Ja vásmeni nohkkat. Uf. Dulen slieddabahta. Gánneha go sámi dil, stiel, stát. Gal dat, die lea, juo, diesa geahččalii irgalit, muhto ii mannan nu buorit. Stát. Dasa mii gal sáhttit vel. He? Geahča dál. Die lea mannan mu moarsi, dat ii soaitte leat šat mu moarsi, dat hálida mu heaitalit. Jerra, lea go buorre go lástit? Voi gis, mii duol ladje, voi gis. Dulen, dulen dát voi gis, eai billistit mu hámi. Oaidná dál irgala. Ii, dulen jo. Min geahččalit veahá snollot, oaidná, dá ii maga. Juo, dat manná snollot, na de gal. Ii, dat ii manan, ojá. Oi dan slieddabađa, he, dulen, dulen. Ja ii mu dárbbaš makkárge ráditus Heilipi jus nu dat. Dulen jo. Juo, lea go mu ovddeš irgi. Ja mun geahččalan cummistit, oaidná go dat manná. Gula. Ii ge beasa cummistit. Ja mis Jerra álgá veahá suohtastallat. Juo, gea! Dat manná buorit! Heilipi, ale vel mana, ale vel mana, Heilipi. Gea! Dáppe lea mu, gea, dat lea mu ovddeš moarsi, dat mus, mus mánát. Dat ii maid dieđe, mun in dieđe, in dieđe go mii heajet, dat lea vai ii. Jerra, dál manná go, geahččalan veahá irgalit diesa. Nie. Manná go? Ojá. Jaa. Ii ge vel. Ja dál mun sáhtán, gea, albma cummistit. Gea, gea, gea. Ja dál mun ruvven, mun ruvven, mun ruvven. Rivgu láve liikot go ruvve. Juo. Nie. Dál mun sáhtán. Dál, dál mun sáhtán geahččat mánáid dahkat. He? Ja! Vai nie dál. De. Dál mun sáhtán sihtat manná rohkadal buorre. Dá. De mun nohkan irt. Ja beassá čorget veahá botta go mun nohkan. Mun lean ale makkár mannssjåvinista, jus nu lohket. Nisson lea juo čorget ja dahkat mánáid. Mun in šat goit dieđe mihkke, speila lea speila. Oi, bođii nubbi moarsi duole. Lihkká ii oaidnán dohko. Dat ii geargan oaidnit, mus lea nubbi moarsi olggobealde viesu. Ale muital mihkke. Ja mii dál lea, borranhállu gis, nie. Dulen jo. Mii dál lea? Ai ja, min basadit, na borrat ja basadit. Oi, de bođii vuos ránnjáriehpu. Dát lea gal borre. Dulen jo. Gos dat lea leamašan gili ruohttamin, he? Gos dat lea ránnjá, die ruohttá ránnjá, dulen jo. Ahte gal manná, manná de ránnjá ságain. Oi, ja nohkká, ja divtte dal riebu nohkkat. Nie, de. Mii dál diibmu, ja mun spealan vel sullii 10 minuhta spealan. Mol sen spealan. Ja dat ferte borrat, riehpu. Grillestit burgera. Dat ráhkadii. Ahte gal dat oaidná, dat lea hui buorre go mun ráhkadan biepmu, ahte beatnagat borret iežat loahpa ge. In dárbbaš ba biebmat, dat leat albma sámi beatnagat, in dárbbaš ba biebmat, dat gal borret. Eai dat sin dárbbaš Frolica, dulen, dat galgá mális biergu, sin gal, dieidda galgá mális biergu. Albma sámi beatnagat, dulen jo. Veahá vel borrá burgera. Dárbbaša basadit mu olmmái nai. Ovtta burgera vel dievva ronadinga dol. Nie, de min bidjat olbmá basadit. Oi, ferte divvut, jaha. Ja min divvut. Ja dál lea sámi simulator. Na, gea, geargá borramis. Oi, ja dat buorre, manná ieš basadit, ja. Dat galgá, dat dies dat basada, dat buorre. Min vel ii geargga seaŋgai. Ii muhto jeahkes ahte mii sáhttit riŋget. Riŋge vuos. Min lea, dat soaitá vel boahtit eanet máná. Boahtte geardde go spealan. Manin manná go guokte golbma vahku áigá min geahččen rivguin dahkat máná, dat lea odne riegádit. Diet, dat hálida diet. Diet bođii. Muhto sii mannet mánáid dahkat, vaikko dat hálida duonjasat. Irggástallat. Sii mannet ges mánáid dahkat. Dan bára sáhkui. Gula, oaidná go boahtá, mun goggohan dat goit vázzá. Die lea. Eat min sáhte dohko mannat. Veahá. Njávkka miehtegulgii. Njávkka miehtegulgii, go dat gal hečáguolggaid njávkká. Nie. Nie, min irgalit veahá. Nie. De min vulget hárjehallat. Hui buorre hárjehallat, nie, oažžu oahppat mánáid dahkat. Nie. De. De gos dat vulggii mu olmmái? Baikit, luhčet. Riehpu lea baikit oahppan. De. De min dahkat, oi. Dahkat, no, de min riŋget sámi eará rivguid. Min geahččat leago mus. Makkár rivgut dáppe leat? Oi, dat lea Luise. De min geahččat dasa, dat oaidná dat ođđa rivgu dat. Min riŋget, oaidná maid lohká. Juo, Luise boahtá. Amma de, amma duohta manná roktot rivgu. He? Dás dat šaddá veahá, juo, ja voi, duo nai. Dás šaddá hirbmat lágan triangeldráma. Voi, ja mu nubbi moarsi nai. Voi, gis dat nai dieđe? Dulen jo. Go mii dán galgat čoavdit, há? Mus lea mu liiko Mársi duole, mu vuosttaš Mársi, ja gos dat Luisa lea? Oaidná go boahtimin. Dat galgá boahtit. Die lea vel, almma de ba sárdnu. Se borrasii ba gulahallá nu buoret. Ja dat Luisa boahtá, gosa dat manai? Duol ná juo. Ja dat manai die, ja die Mársi. Gos dat Luisa lea? Ja dat Luisa, na mii dál. Mun vertten. Ojá, dat ii lean nu čeahppi suohtastallat dat boares áhkku. Just nu dasa. Ja, vertten geahččat fas riŋgedallat. Gos dat lei? Die Luisa, bálga boahtit. Ja horre mii eai boahtit. De manai, die, dat buorre rivgu manai. Oaidná boahtá go Luisa. De bođii Luisa, de gal. Dat ii leat mihkke sámi simulator, dás ii sáhte go guokte nissonolbmo sáhte gearddi leahkit. Mus lei oainnat measta golbma ovtta gaskka. Mii veahá njoahkat mihte gulgii, na oaidná go manná. Jearrá liiko hortti, leago dakkár hortti. Liiko hortti, horro hortti go riivkkui. Veahá vel, veahá vel. Ai na, de buorre miljon rivgu. Ja min sáhte jearrat gos dat lea buorre guolástit. Ja de min vel, ai na. Min geahččalii veahá irgalit. Ii dat manai ges nu buoret, duol ná. Leago das, soaitá irgi leahkit, he? Leago das irgi? Mii fertet diehtit leago irgi. Ojá, dat lea nai, dat lea Matiásiin. Dat lea go nu imaš, dat ii manai nu buoret. Mii fertet geahččalit. De ferte go juoga leahkit buorre dás go eai hála boahtit mu lusa. Vai hála gal dus olmmáštallat. Ii dat ii gal. Die mii sihtat mannat roktet. Iige das manná, sihtat mannat roktet. He? Juo, nie. Nie. De manai. Dat lei buorre. Mii dal diibmu, ale, ja ii lean. Ja má gal. Ja mii veahá vuoiŋŋastit, ovdal go joatkit irggástallat. Nie. Go oaidná lea váiban dat mu olmmái. Heahpan dat vel go lea. Manná veahá heajut. Mii gal dat mannat nohkkat, duol ná juo. Nohkal. Juhánna fas hála boahtit. Muhto dat ii lean nu, min dat Juhánna ii gille. Dat sii manná luovosmánáid dahkat. Dat ii lean nu buorre Mársi. Dat ii lean nu buorre Mársi, sii manná dat luovosmánáid dahkat dasa. Nie. Maid dat olmmoš nu váivi. Ojá, mun lean massán, hä? Gii jápmán? Dat soamis jápmán. Gii jápmán? Dat lea sámi olmmoš, leago Juhánna, Juhánna jámii. Ja nu boaris dat leago áhkku jámii ges. Ja ii lean mihkkege mannat mánáid dahkat. Ja má dieđán, dat bođii dieđusge. Gal dat lea heilebihii, olles gustat vel vai viissis dat heilebihii. Na čállit dieđu maŋŋel ahte Juhánna jámii. Na mii dál. Oi, ahte beanabeaikka. Dieđusge mihkkege, dat beanabeaikka. Dieđusge vertii beassat olggos beaikit. Gal dat headset. Beanabeaikka, sá dá muoldon veahá gaskka geažin. Jus dat lea albma sámi simulator, just nu dat. Ja min ain dat geahččamin, dat lea, ihkku lea dakkár rivgu olgun golgamin. Geahččá oidno go ba mihkkege. Mii dál, gal dat juogalágan viessu. Gii dat doppe orru? Ai ba oidno ges. Oidno ges rivgu gostege. Mii die lea, die lea hivsset. Ja. Juo. Na, mu mielas min gal dál sáhttit. Gos dat girkogárdi lea? Ahte Juhánna hávddi mannat. Gos dat min girkogárddi gávdná dáppe? Hä? Gii dat dieđálii. Gos dáppe leat hávddit? Gos lea Juhánna riehpu hávdán? He? Ja, sá dieđe mihkke. Dat lea gos, mun dieđán gos dat lea. Dat lea ollu, mo lea man váivi go Juhánna riehpu lea jápmán. Ii sá gos dieđe mihkke. No. Dego mus lea nu go ii miella speallat. De mii sáhttit dál. No, na de lea bottu váldit dás. Ai, muittán dalle go Sims bođii. Dat lei gal somá juo. Dalle sáhtii speallat ja go lei Sims 1 ja 2 dat bohte. Mii dat juo nu somá lea, dat sáhttá speallat ja. Sá, gos dat seastii dál? Nie. Vuoi go mun juoga diehtu. Nie. Juoga seastii. Ja. Nie. No, mii dál die mašiinna jáddadit. Ja váldit banána. Min borrat banána, min nugo ii speallat. Gos dat banána lea? Nie. Duol ná juo. Ja mus vissa mu dihtor billánan. Mun ges válden dihtora ja válden sisa vissui. Dat lei oainnat biillan leamašan olles beaivvi. Ja bai vel buolaš. Biillan leamašan olles beaivvi. Ja mun ges válden vissui sisa. Vissui sisa dihtora ja cahkkehin, galbma dihtora cahkkehin. Ja dat gal hui imaš jienaid, ja go, má dieđán maid bargá dihtormašiidna. Hirbmatlágan jienaid dagai. Ja billui vai báhtter. Muhto mun in sáhte mu dihtora overclock go, vai dat mus lea laptoppa, ii dat mu gaming dihtor, rievtti mielde laptoppa. Mun in sáhte overclock go vai dat rievtti mielde lohká dás ii leat báhtter ollenge. Mun gal láven ovdal muđui overclockastit dan dihtora. Ja dat mii lea somá dál. Mun lean oainnat dálá čađa ja mun lean oainnat, mun láven speallat dan spela off-stream nai. Diehttelas ahte. Duollet dálle gárttan veahá farmat. Ja mun lean dán spela speallan off-stream. Ja mun lean nagodan, mun dihái vuđi, ja takami. Mun lean nagodan goddit ovtta olbmá mas lei dakkár optihkka. Vai mun lean máŋgga geardde lobihan ohcat dieid noiddiid, vai dán spelii boahtá noaidelágan diŋggat. Ja mun lean speallan, mun duvle off-stream. Dás ruošša, dakkár ruoššaspealan lean viehkan. Mun lean goddán ovtta olbmá mas lei hui buorre bissu. Ja dat lei dakkár bissu mas lei optihkka vel dakkár ahte dás nu gohčoduvvon thermal optihkka. Sáhtán čájehit bissu, dakkár ná. Ja. Ja. Dás lea thermal optihkka. Ja just dakkár, dat lea hui buorre bivdit noiddiid. No, mii cahkkehit lámppu. Nie. Ja dás spealan dakkár báiki gos sáhttá bissuid geahččaladdat. Na, dakkár, dat lea thermal optihkka mus. Danne main dávvá ge dieid noiddiid bivdit, vai dieid, danne, dat gal mus de muhtinlágan delay dás. Orru go hui veahá delay. Ja gal dat lea ahte mu streamen hommá, ja mun gal dat lea, dat manná dihtora čađa. Dat mu, jo, mainna dát šearbma manná mu MacBook Pro čađa. Go dat mii dahká, dat lea veahá delay. Ja ii son dieđe mihkke, go mun lean goit ovdal spellen. Ja de mii fertet gávdnat buorre bissu, mainna buorre bivdit noiddiid. Ja mii vurket duosa. Dá lea dakkár, mii dá váldit. Bidjat diesa. Ja de mii galgat ohcat buriid diŋggaid. Jus mii sáhttit. Dat lea gusto maŋŋil sáhttit vaikko makkáriid váldit. Mii geahččat dá lea. Dá lea hui, dá lea mus buorre ergonomia. Dá lea man johtilit, na, man guhká nagot bissu doallat ja man johtilit don nagot loktet dan bissu. Dies lihttá golbma, muhto dá lea guokkit. Dien. Gal dat lea buorre dat mii mus lea, dat lea buorre, dat dohkke. Gos mun dal lean duol. Mun ferten dasa oastit duokkár. Leago dat duohta, jo, diet. Nie. Nie. Ii gullon, mun láhtán suollii, láhtán suollii bázes doppe. Nie. Ja mii dal lei duohta. Nie. Mun rievtti mielde in dárbbaš dán eanet. Duos váldit hierdán, nie. De mis lei diet bissu, jo. Duon mii vurket, bálkestit juosat. De gal mii de maŋŋá čorgestit. Ja váldit duon de optihka duosa, loktet, nie. Na go sáhttit bivdit albma láhkai. Ja de mun viegan váldit vel duokkár ijat albma lásiid. Dego nu buorre viehkat. Vaikko mus oainnat optihkka, vaikko mus dakkár optihkka, de buorre ijat albma lásiin. Váldit vel banána doppe. Bidjat dien, no ja. Dulen go ii čáhkan. Ii makkár dá, muhto veahá Tetrisa spellat, vai de vuolggán. Bivdit noiddiid. Nie. Ealgus, eal várboras. Nie. Joo, mii dás, mun dárbbašan magasiinna. Diet nu divrras. Dál. Ii, dulen diet lei divrras. Vel dohko, dá leat mus 20 bissoluođa, joo. Oasttán vihtta. Nie. Ja dá dievva bissoluođaid. Ahte mii nein bissoluođaid nie oastit. Joo, na. Guhtta, guokte mii oastá, dál sáhtán buorre. Ollugo mus ollu ruhta, ja mus lei jo vel 2 miljovnna. De mus gal lea várri veahá bivddašit noiddiid. Nie. Nie, 10 bissoluođa. Váldit mielde. Dárbbago mii geahččat duohko. Duo bijan eret. Váldit ođđa, diekkár, nie. Mus dálkasat die lea. Ja de mus lea. Mun bidjat vel duokkár, váldit mielde. Ja oastit veahá dálkasa. De mii vuolgit noiddiid ohcat. Dulen jo. Dás, dás somá. Ráhtaga manná hui heajut, mun in sáhte maidege. Nie. Dál dálkasat, visot dál dálkasat. Dát bisseha vardima, duo lea veahá dakkár liikdá, veahá mirkkot ja duo lea, dát lea mainna háviid sáhttá veahá dikšut. No, de mii vuolgit, de mus lea bissu. Vál heajos ergonomia, mun in sáhte maidege. Dulen makkár heajos ergonomia das. Ja, ja. Mii vuolgit. Ja visot mii geahččat, ne galggat áigi dahkat dan. No, dáppe. Ihkku, yes. De mii olbmát vuolgit noiddiid ohcat. Nie. Ja dan lea veahá dego delay mu dihtoris go mus lea bátter billašuvvan, hä? Danne go sáhttá leahkit. Ja nie, de. No niin. Juo, istvert dávisa muital munnje ge. Dá jietna hui garas. De mii din siidii gullo. Nie. Ain go spellen Simsa, mus oaidnen dat lasihii dan jiena. Veahá bogustit, veahá somálaš. Mánáid dahkat. Muittán go dat lei EA Games, dat lei visot dahkan Simsa, muhto nu čállit váidá, vai dat lei nu sámi simulator, dat ii mannan máŋgga olbmuin dahkat, ii sáhttán luovos mánáid dahkat, nie miehtá márkana ja iige lean vel go vihtta horttia váldit. Ii sáhttán oažžut válvvi čeggelma. Ja dat optihkka mii sáhtán, mii ahte dat máksá miljovnna, sullii miljovnna máksá dat optihkka. Divrras oastit. Dat lea, mun ledjen hui ilus duo go godden ovtta olbmá mas lei diekkár. Son ruošša bealis spealamin ja máilmmi heajos bissu lei, muhto na go ii vel goddit dan nie. Doggalin husku. Dál somá oaidnit, man lihkostuvvá, gávdnatgo mii. Gávdnat. Mii dušše muitit, mii galgat dušše gávdnat. De ii daga maidege jus mii beassat heakkanir vai. Nie. Gos mii leat, gos mii rekan. Dieđe dat beallái, dulen. Heajos báiki. Ka mii loin. Mii go dáppe veahá noiddiid ohcat. Berisá. Danne mun ledjen dán álgit spellat ilgo. Geahččat ná oidnogo. Oidnogo olmmoš dáppe. Diehko ain riegádit, duohko riegádit olbmot? Lean mun geahččan nu hirbmadit de gulii. Ja duohko mii galgat, do gulii, duohko. Ai oi, na go ii. Mahká olbmot dáppe. Muhto mun gal measta háliidan riegádit dohko nuppe beallái, sus lea veahá lagabun. Veahá lagabun, ii leat man ohcat, noiddiid lusa viehkat. Die lea olmmoš ge. Dulen. Diet lea gal diet ruošša, dávas ruošša lea. Ja mun jáhkán. Dal veahá vuoiŋŋastit. Duo lea gurut bealde vuollin dat ruksesdiŋga. Dat lea dat giehtavuoibmi. Gosa manai? Iigo mannan duohko juos. Die lei nie, hä? Ii. Na go juos giehtavuoibmi. Mus guhkket vázzá dohko. Go dohko válden go vis. Duo lei ges nu guorus. Manne diet lei nu guorus. Doppe váilu dohko juoga. Álvá, nu dulen stuorra optihkka. Dieđán nu helgari. Oi, na go doppe gasttiige. Gullen juoga, hä? Duon bidjat, oaidnit veahá buorebut. Ja mun sáhtán dan optihka dieđus geahčastit go mus lea dát nalde. Vai dat ii leat nu guhkás. Doppe lávejit dieđus álo olbmot leahkit. Geahčastit dan giikariin oidnogo mihkke. Ni joi. Die lei olmmoš. Mii gal joksat, gal mii dien olbmo joksat. Mii gal vel oaidnit. Leago dat olmmoš? Mun gullen juoga. Ii soaitán olmmoš leahkit. Veahá várrugas leahkit dainna, go dán optihkain geahččá olmmoš, dat hui láhkai. Dohko ii leat geahččan go ovtta diŋgga, ovtta diŋgga. Hui álki goddáhallat. Ferte leahkit veahá dárki go gulan. Geahčastit duohko guvlui gos mun bohten, oidno go mihkke. Ii. Oidno go olmmošge viesu siste. Ja dego mun lean goddán dan mu ovtta olbmámmas ja optihkka dego lei. Mun olles vahku vuordán. Olles dulen vahku vuordán speallat, vai mun lean seastán. Mun gillen go vuolgit ros, dat lei noiddiid ohcat, din haga. Dat mu máde gehččiid haga. Dál oaidná leat go rossalat. Oidno go mihkke, hä? Okei. Die mii gal geahččat gottiid, oaidná makkár dat lea bissu. Dat váldá oaidnit. Ja mun in dieđe makkár dat lea, go lea oaidnit olbmuid. Vai guhkes áigi dákkár danne optihkain speallan. Veahá váttis dego muitit makkár dat lea olmmoš go oaidná optihkain olbmuid. Viehká birra, viehká birra, viehká birra. Ja mii mannat, eatnogátti mii guorrat dohko. Rossalat lusa. Dulen. Mun sáhtán biepmu váldit mielde. Duohko mii oktii berissáin jámiin. Ja mii gal meinan jámiin. Ge vai sin. Veahá dáhpedorpmi mii andalii. Mun in dieđe stála pohjálmus. Stála. Dál mii eat ollen doppe gos rossalat leat. Dieđusge, goit muhto mun sáhtán dalle eatnogátti guorrat duohko, vai de mun boađán njuolga dan ala, muhto veahá eanet dohko meahcebeallái, mun dohko veahá dobbelii. Gábel diet valla, min gesti. Eanet lullebeallái. Dá leat dat viesut. Dat muhtin duoggo duon beallái. Dál mii lahkonišgoahtit. Dá leat dat viesut. Dieppe bálddas. Dieppe gal leat noaiddit. Mii gal dien dievá ala. Dáppe oaidná buoret. Jáhkán mii beassat bajás, hä? De lei, ii. Dulen ja. Ja. Geahččá álggus go mu dievá ala dakta golbma. Ii. Ii mana, dál báhtin gulalit. Dál mii oaidnit, dál somá. Ahte issoras gelddolaš lea. Oidno go mihkkege. Dá dat viesut, dáppe dat leat. Ii oaidná go vel manná. Jáhkán min dahká ná. Esti vea. Leago dat rivttes báiki? Juohke, juo. Hui, dulen mun jáhkán dieid. Jáhkán mun gávdnan maid. Gullen go mun juoga? Leago dáppe dán meahcis? Gos dal dat leat? Go oainnálin juoga min jagi, de mun dieđán. Na mii dat dáidit oaidnit veahá buorebut. Dáppe dobbelis galget leahkit. Dulen jus dat lea lotnariegán, vai dat lea riegá juohke árte. Geahča, leago dat seamma meahcis. Don bealde go leat. Leago dat lárven duoppe, hä? Dáppe oidno. Dál lea duon bealde. Mun, eai oidno. Dulen, na mus ii leat lihkku. Ii. Dá mun livččen galgan dieid oaidnit go juo ban. Dulen na ja. Otne, dat lea otne dáppe. Mii dáppe gullui? Hä? Ii gullo mihkke. Ii. Otne leat noaiddit. Ferten šállošit. Ándagassii, ándagassii. Otne leat noaiddit. Ii oidno noaidi lágange. Ii. Ándagassii, ándagassii. Dulen ja. Go mii de dahká? Dáppe dal leat noaiddit. Mii vuolgit ahte iskat gávdnat go mii juo ban duohta olbmuid. Eat ba noiddiid, jus nu lohká. Dulen ja. Dat lei suddu. Go mis soaitá? Go makkár dás beassá, nie. Soaitá noaidi, dat oaidnit riegá ja guovtti báikái dáppe. Dat dieppe ja doppe dobbelis, mun oainnán leago doppe soaitá. Leat gal dohko riegá makkár go noaidi. Siis buorre lihkká dohko riegá. Mii dan dainna geahčastit oidnojit go olbmot lihkadeame. Geahčastit, son pássen geahčastit guhkkin gal, gosa mii galgat ja guvlui mii galgat. Dulen. Ii, suddu. Ádje, dat guvlui geahččá njáhká dáppe. Dulen na ja. Na dáppe geahčastit. Guhkás go mii dáppe oaidnit? Olu oaidnimin nu guhkás. Oidno go stuorra, duol oidno stuorra bákti jo, ja. Gáge, de min lahkonišgohten. Lahkonišgohten mat Sáhá, gos dat lea Sáhá? Goappá bealde lea? Geasti. Sáhá oarjelis sáhttá lehket, oarjelis duobbelis. Sáhá lea dáppe just duo. Ii oidno ii mihkke, hä? Soai nu go bávttan dal mii. De bávttan lea olbmot liikot. Čohkká. Buvdit. Go lea sarvva, dán sarvvalágan buvdit. Okei. Diet leat dat ruossalaš. Ja mun in gille báhčit. Ii oidno beakkat, hä? Dáppe gullui eske. Eske gullui veahá šohti. Muhto bissoluođat gullet, báhčá seamma dáppe. Dirramis máhte leat bissoluođat. Jáppe go oidno mihkkege? Ii. De juo. Gal diehtá almmuid ávdda, hä? Gosa manai, duosa jáhkán jo beazi duohkái, hä? Jo. Die lea juoga, mii han die lea? Gal dat lea dolla. Leago jápma olmmoš? Jápma olmmoš vai dolla? Geahča, lihkasa go. Ii lihkas, dat lea jápma olmmoš. Geahča, oidno go mihkkege. Ii oidno go ii mihkkege lihkame. Duol mun jáhkán, duol lea almmuid ávdda. Die oidno. Áhččán birra. Beatkibennat go sugoddit. Mus olu, vaikko dutten biepmu váldit mielde, de mii veahá várrugas lehket. Duohko ii olmmoš ja. Ja diehko dál gulii sáhttá noiddiid regai. Mo, na gal noiddiid dáppe ge. Ii oidno ii mihkkege. Mun gihkkašin, dat ii ge. Ii leat dávás ruossalaččat mo vihket, hä? Jo. Gille báhčit. Mun in gille báhčit, dáppe soitet olbmot lehket lahkosiin. Dego gullo. Ja duo oainnán sullii gos mun lean. Duo geađgi leččai muhkama ádde. Gosa manai dien? Maid, dii ruossat ja dovdat, dat leat dat guoggot. Dat guoggot dat leat, dat ruossat, ii mu dat noiddiid. Nai, dat lea guoggu, dat ii oaččo. Dat guoggahallat biestit siste. Dat lea hui álkit dovdo go dakkár optihkain geahččá. Ja gullá ruossas viehká. Muhto duohko sámás diebbaid. Diebba gullá. Gosa dat manná? Ja mun oidnen giikáriin juoga duoppe. Mii dat veallá. Go olmmoš mii lei jápmán. Ferten vuordit mu giehtaguoimmi, ovdal go joatkkán. Vuordit mu giehtaguoimmi. Dávás ruossalaččat. Dat lea gurutbealde vuolemusas dat alit diŋga mii lea lihkka. Dat lea mu giehtaguoibmi. Dan vuordit, ovdal go sáhtán dáppe guovlalit. Dál oainnát, mii jáhkán dál aljamus hávdá. Gal dat jápmá. Mii dat lea ge, veallut olmmoš vai ii? Die lea aljamus hávdá, hä? Ii. Dulen. Ii. Jáhkán, dat lei aljamus hávdá. Dat lea veallut, dat lei jápmán. Joo. Dulen. Mii diibmu? Dulen, na jo. Dá main otná gal, dán mátkkis gal in gávnna makkárge noiddiid. Mun, leago dat nu? Leago dat nu? Mun lean juostá lohkan. Mun lean juostá lohkan. Dain noiddiin lea. Dain noiddiin lea dakkár mirku, mii dahká ahte dat eai oidno dakkár optihkain. Dulen, na, nu áitit. Dulen, na. Ja mun lean dasa illon. Mun lean juostá lohkan dien birra. Juogalágan. Juogalágan siiddus. Gos dat vel lei? Lohken dien birra. Juste. Nu han dat lea. Dulen. Stuorra sámi joku manne. Dáppe láhkár hui árvvolaš goarta lehket dieđusge. De siste. Nu lea, leago dat duohta? De fertet iskat. Fertet iskat, dat soaitá duohta lehket. Mii fertet googlet dien. Ahte gohte lea, leago dat jur nu. Gos dat ruossalaš manai, mii eske viegai? Leago dat jur nu? Oidno go dat ruossalaš duol? Nie. Doppe ii oidno mihkkege. Ai. Dulen, ai. Beare GoPro na su. Ii. De mii beassat das olggos. Dulena. Muitte googlet go mii das beassat olggos. Ale gal jur nu. Ahte dat. Nu ahte dat eai oidno dakkár optihkain. Dulena vei menin ja, meha. Uf. Antal dat Ruošša AI šaddan olu buorebun dihte maid mii sáhkit, gánnáha ballat. Várra gal ruotsat. Bottat. Dat hávláriin báhčet vaikko 1000 mehteris. Gal dat lea buorre. Ovdal go vuolgit, hoksen min divustit gieđa. Lihkolaš go gearggamis bissoluođat go leat. Dat lei gorsodnahommá. Ges ii de oidno goit vel mihkke. Doppe oidno juoga. Oidno juoga. Ja oidno go ruošša dat vázzá seamma gostege. Nu ahte. Á, ja. Dat lei dulena suddu. Lea gal dat nu, mii fertet dahkat dan dien optihka haga. Ja jus sávvat dat manná buoret. Dieinna livččii gal álki guhkkin bivdit. Guhkkin bivdit. Fertet googlestit, dien fertet googlestit. Nu min dahkat dan. Min googlestit. Mii dien namma lea kalddistit. Dien duo váinebit mun gehččen. 12. Dál lea easka čállon. Min geahččá mii lea Reddit. Mii čállet dan birra. Muhto geahča, oi, aha, muhto geahča. Oi, jahki áigi. Oi, jahki áigi dát lea čállon. Dat ii leat gal. Muhto ná dahkat. Ii leat go mihkke daid. Dat ii leat duohta. Muhto geahččá gal nugo vel. Ja mus lea missán láse rabas. Dulen, min dieđán. Ii čállo ge mihkke. Ii čállo ge mihkke daid thermal optihkaid birra. Ii. Ii, na de min diehtit. De galgá thermal optihkka oidnot. De min dan diehtit. Áibbas ordnegis. Mii geahččat dan diimmu. Olu go diibmu lea? Ja de min sáhttit gurret vel veahá. Ja de gurret veahá ovdal go joatkit. Joatkit dainna hommáin. Nie. Dien váldit gal bissu. Mii fertet veahá Tetris speallat ovdal go joatkit. Čáhká mis dat diŋggat. Dulen, ii mana máhccut. No. Manne diet ii mana máhccut? Mii lea mii dahká ii mana máhccut? Ja gal dát. Ja. Oh, diet ii mana. Na ja, ii dal daga mii kastus lehke. Nie. Ja dieđusge mii dien váldit eret, nie. Ja de váldit, čáhká dieko vulos juosat. Dulen ja. Dulen Tetris ja. Na, dat lea go mu Tetris high score. Diet čáhká diesa ja, aha, buorre. Duot čáhká duosa. Nie. De unnu dáppe dien veahá, ja. Ja dien mii váldit. Nie, áibbas ordnegis. Ja. Dien mii bidjat eret, dien mii bidjat eret. Ja dien gahpira min bidjat eret. Dien, nie. De. Ja bissoluođaid mii guođđit diesa. De ferte bissoluođaid oastit. Dáhcán oastilit. Guhte mus dál dáid. Suohti 80 oastit dál. Dat orru hui guoros, doppe váilu dego juoga, in dieđe mii. In riekta dieđe mii doppe váilu. Lea go juoga mii váilu? Dál mii vuolgit bivdit oivviid. Oivviid bivdit. Ja min geahččá lea go vel mihkke dál dahkat. Shoreline vuolgit bivdit oivviid ja dahkat dakkár moadde. Joo. Just. Joo. Nie mii dahkat ná. Gos dat Shoreline sáhttá dál. Nie. Orru hui maid dat mu hommá. Go nie lihkada. Veahá go maŋŋelis. Veahá delay. Ska vi spela. Ei dat ala. Na, jus gillet viehkat mu maŋŋel. Ei jus dus diŋggat. Jus veahá go ruhtu. Jus gillet viehkat maŋŋel. Sáhttá searvat mu hommái gitta. Iste ma dikkár. Mun se bistóla ne mielde. Jaha, jaha. Joo. Jus dat lea válmmas dál speallat, Baikala Bims. Mun dal vuolgime speallat. Baikala Bims. Jus dat na geahččat, mus oaidná mu gáplekkár klokki just. Gos dat klokki lea? Dál. Memory clock. Dii lea manai, oaidná dieppe guhkkin badjel mannan. Just. Jaha. Joo, halo. Gullogo mu? Juo. Jaha. Gosa galgá vuolgit viehkat? Surelain, oažžu. Ašta. Ašta. Vuolgit, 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 vuolgit. Nie. Nie. De. No niin. Na moai galge Surelain vuolgit viehkat. Leatgo válmmas? Joo. Leatgo válmmas viehkalit? Jaha. Joo. Lea márka gal. Gal, in mun vuolgge geahččat. Lea márka gal geahččamin. Sa ii dal sáhte iežas hehpet hol. Ai mas. Sáhtášin su easka Discorden. Jaha. Hei. Ota nyt. Kuule, kuule, kuule. No niin. No niin. Guonirsárra vai? Bealgiiđannirsárra. Ota nyt, ota. Surelain. Vuot, vuot. Ja vuot, mis sa diŋggašit vásttit. Ei, gosa mun galgen duohko. Mani olgalaga. Ná. Jus mii bissu hekkan nuohta. Gal mus dál visot mielde nuohta. Čieža. 45. Nuohta. Na, guonirsárra, joo. Onko se valmis, pojat? Joo. Guonirsárra Surelain. Dáppe lea hakkatakki, mas du namma. Dien. Namma goit lea dáppe. Ja. Ja, gal ná vel iežas dal hehpet. Ale, Biert, jus don geahčat mu stream, Biert. Beris. Á, mun lean geahččamin. Jaha. Ain dušše namma, ii dieđe. Oidno du namma. Ja. Du namma oidno dáppe. Maid dat hommá? Gii, mun? Jaa. In maidege duohkan. Nie. Ale lihkahala du mikrofovnna nu. Hirbmat. Ja maŋŋel dál lea diibmu árvengearggan, ahte dat nu lea molggamas bivdit, ahte bivdit noiddiid. Aha. Na jo. Jus mii mielde, na, dan bivdii. Na, de bivdii. Juo, gal mun čuovun mielde. Aha. No niin. Jaha, jaha. Makkár spealat du dihtoris vel leat? CS, COD. Daid mun gal joskus spealan. Man, CS vai COD? COD. Ai. Muhto dus ii leat dat, gos dat, dus ii leat Black Ops Cold War, eihän? Ei. Ei, mun dieđe gal sáhtán, somá COD. COD lea somá, mii single player, dat campaign mode. Mannan speallat dan co-op. Ja. Muhto jus dus ii leat dat Cold War, muhto. Jaha. Mus álggii reknasti, na dus? Mus nai. Jaha. Ja viehkalit báikái, de galgá bisánit jurddahit ja vásttallat telefovnnii. Gos mealli, mulle, na, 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 diek. Ja uskon, dat lea pizzan dakkár čuđa birra vai? Juo. Leatgo oaidnán Ofelaš-filmma? Há? Leatgo goassege Ofelaš-filmma oaidnán? Vägvisaren ruoŧagillii. Ii. Jaa. De čohkkal dasa mu báldii. Ja vuorde. Ale čohkkan nu guhkás, na dat oidno buoret. Maid lasta váttis bidjat juo novdit, mii geahččat oidnogo mihkkege lihkame. Bohtet doppe gu ruokuglan, dat eai ban juo galgga mun dohkkin. Jus bohtet. Makkár hápma mus, leago mus. Jaa. Joo. Oidnogo mihkkege lihkame? Makkár homma gal dat mus galgá dáppe leahkit niskahus. Leatgo dáppe barggut? Geahčan. Juo, gávdnen dakkár broken G phone. Oi. Golbma found in raid ja de galgá PC CPU golbma found in raid. Oi. Dán geahččat dáppe. Oidnogo mihkkege lihkame, leatgo oaidnán mihkkege? Ei. Ja niin. No nyt lähden. Poja, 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 tule nyt. Duolge. Iskka. Dá maid lea gal ruoššalaš, lea gal spielli. Dá lei ruoššalaš. Jaa, onko se valmis, poja? Gávdnetgo mihkkege somá? Gávdnen painkilleri. Jaha, jaha. Tule, tule. Tässä. Oainnátgo? Na, okta veahá doppe. Gal lea gullan, gulii mo jávkan, há? Joo, go mon gávdnen doppe juste. Maid don gávdnet? Gávdnen cleaner. Joo. Aha, aha. Cleaner ja hávlárluođaid. Jahá. Mii ahte mii du jiena veahá vuolidit, veahá. Dus lea nu garra jietna. Nu bastilis jietna. Guhtta dakkár. Juoga, ja. Kas dat lea naet? Juoga, okta, guokte, golbma. Joo. Oi, nie goppe mahkáš. Ii váccá stáfan. Juste oaidná olbmuid duođai go doppe ii leat almmuid, lávejit vázzit. Oaidná gii lea vázzá, lea slepnald. In leat oaidnán geange doppe. Jus lávejit vázzit sáhttá oaidnit, de rassalattii. Leatgo náver goddán ovtta olbmá? Ii. Gullen vissa, oaččo. Gullen vissa. Ja kada mun eamen vissa mii gullen. Há? Oainnátgo juova duol? Duol oidno juova duol. Joo. Juova dábealde. Biesta, mana iskka. Dábealde vai dobealde? Dábealde. Dá lea, dá lea, dá. Dá lea lunchbox. Ja just, mun várán borru. Gos dat dolle dál? Dál mun lean. No one's left behind my ass. Jus dat riegá hui lahka dá báikki gos mii leat. Riegá hui lahka vázzit stáffa, ge dahkat muhtin, hui somá. Maid dahkat? Oainnátgo ollu guhkki dollo njárgga, njárga gos mávit doarrán. Joo. Viehkat toardnái ja vellet doppe vuordit ja bivdit sarvvaid. Hui buorre sarvabivdobáiki diet. Joo. Dieppe ii oidno mihkke. Oidno go bealde bensinstašuvnna mihkkege? Go dieván. Dárbbaš go rassalat, go dievá juoga? Ii. Ja, mun geahčan. Muittát go dalle go mun báhčen sniperiin juolgái, vaikko dal maid dáme viehkii duo vuollin? Ja, oažžu. Dá vázzá, dat lei oažžu viehkat. Dáppe leat olbmot, vai dieđát. Joo. Mun njágan dál. Dás. Ii, mun njágan beare dihte mun in gullo, muhto mun gulan buorebut iežan go njágan. Dál gullo. Bohte. Guovttis dat leaba. Dál gullo vai? Vuordde, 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 vuordde. Guldal dan gosa mannaba. Dál boahtiba. Dá leaba, dá leaba. De badjá maid dáppe. Ale, ale vácce vel vistti siste. Jus váccát, de fertet njáhkat. Leago siste vai? Okta olmmoš lea siste, jo. Mii leago, stuorra vai unna? Unna. Dál nubbi. Dál sis dalo muođ. Ja. Deiven go su moddii. Goit go su lei? Diet lea leago vuollin die, diet lea plodu gássaid birra. Nubbi lea siste. Mun manan ala. Ja, dat lei gullo berisat. Dulen, mun jápmen. Ja. Ja, ii daga mihkkege. Ja mun gullen dás beale. Dasa gul jápmen. Dat lei buorre lámárgo ii oaidnán gokko jápmet. Ii, mun deiven su njealje. Ja. Das ii leat goit nu buorre heagga. Ahte mun galggan iskat. Dasa muittán, ja ieš mun vuorddán. Mun siekka bygge. Dálkkuin veahá. Nie. Mii dál diibmu, geahččat. Ii leat vel áigi. Ii leat vel áigi dakkár bargguid bargat. Maid mun láven bargat. Lea Marisa geahččá vai? Ii, muhto soai nugo namma, dat maid geahččá. Duo namma, na, juo nu guhká. Vaikko leat seaidán geahččat. Na, muhto. Sáhttá geahččat, muhto. Go mii vuolgit skáven viehkat? Ai, muhto. Dego sutnje ruhta. Juo. Na, mana skáven viehkat, mun manan dahkat bargguid. Juo. Mus dat vártá alla level ja just in hálit dál skáven vuolgit viehkat. Mun ringen dutnje go mun lean geargan skáven. Joo, daga nu. Na hei. Ai. Nie, de mii vas vuolgit. Hei, hei, gávdná dál optihka dies. Dulen, mun dieđán gokko galggai ohcat. Mun son dainna, na, dies. Dien mun galggan, just. Dulen lei divrras. Há, válde veahá duokkár. Dat lea veahá hálbbit, há, joo. Dieinna mii gal birget. Nie. Ja mun han galgat diet lehpet, gos dat lea šaddan. Á, duo siste lea, joo. De mun gurren. Nu, mun válddán buriluoraid dát hommáid. Dát lea buriluoraid. Čieža luođaid mii sáhtán dasa váldit. Nie. M80. Nie. Nie. Astan vel ovtta dokkár. Dalle dat leat nohkan. Gohte. Hei? Go mii dat áigu dahkat? Hei? Vai de boi? Niko. Nie. Ovtta dokkár váldit. Mahká maŋŋit doppe juoga bargguid dahkat, hommet. Fráma hommet. Na, stálkasi mun dárbbašan. Nie. Vihtte, tiedä. Ja. Ja mus lei, su lei vis mii galgá. Ja. Na, rekan. Remin vuolgit. Nuot. Ja. Na siste. In dárbbaš mihkke. Dat min gal gillet maid váldit mielde. Shoreline. Mii dat lea dat bargu. Mun son muitit barggu, mat lea. Juogalágan barggu. Jaa. Ja jo, jus mun dagan, okei. Okei. Sii chattii čállet go lea válmmas. Dat álgá riŋget. Na. Mii dat lea. Na. De. Juo go álggii. Ii, jáhkán álggii. No niin. Nyt. Go sál marggain diehki. Vuoi, ii gal lihka mihkke. Mat dieid lea regan olmmoš. Dieid lea seamma, na seamma geahččat, vuoi go viehkame go soge. Vuoi go doppe bjargádin mannan. Ei. Dieppe lea alimus hoavda. Orui alimus hoavdda bissu leame. Sanitar. Ja. Ehkä bissu jienat. Ja mii diehtá, doppe lea Sanitar-boiga. Iehka birra. Iehka min joksat ja no dii. Sáhtát joksat ja. Sohte nugo dat, mii leat dat goddalii dat olmmoš. Mii viegai dohko. Ja mun in gullan ovtta eanet bissu jiena. Muhto ii gal die, die vel lei. Ahte eanet oaidná dohko sisa. Gii dál viehká, olmmoš? Duokko viehká olmmoš? Dáppe lea ruoktot sáitte. Dál. Oja. Vai dat go dat manná, das lea juste reppu ja ákšu. Oja, dat lea spealli, dat lea spealli. Dál. Dál manná. Duol manná ja duohká, ákšoalmmái. Dat geahččá go. Die lea. Ja go mu sel báhkna, dat duol manná. Dál, dál viehká ákšoalmmái. Gottii gal dat. Hä? Mun de gottán. Hä? Ii, diet lea spealli, diet lea. Duol manná. Duol manná. De. Mii dal leat hommát. Ja gal dat nu muhtun vel ge iská. Mii leat hoidet. Beassá nu soahtat dáppe. Dien mun gal olmmái váivái. In. Mun dál makkár olbmo dien olmmái váivái. Guhkkelis go 100 mehtera. Ja dat Shoreline. Mun lean guokte báhčán ovdal. Mis lei golbma leamaš, lei ožžon čuoggáid dainna. Ovtta čuoggá lei ožžon dainna. Lea somá dieid, lea gal die. Ai, doppe lea goit soahti. Aha. Juolen. Mii dal gal ná. Mun dat jáhkán mun doppe lahka. Dat lea, dat álggii bávkkanasai bálku. Jáhkán mun doppe lahka sin just. Moin leat. Dat jáhkán mun doppe. Dat jáhkán mun doppe. Die lea olmmái, mii mun godden. Ja mun goddin alimus hoavdda. Sanitara mun goddin juraskalats. Duol lea jo. Go mun in dieđe, in dieđe olbmot. Go sál dat manai. Dieppe lei just dohko. Dieppe dohko just. Ge, juo, bora, ale mana nohkat, rohkka. Bora, bora, bora. Veahket mu. Veahket mu. Mun jáhkán dás. Válddán alimus hoavdda diŋggaid. Dieđe mii moai easka vázze, dat lei AI-botta, dat alimus hoavdda verdde. Dan in mun lohkan, dat lea munnje buorre veahkkin. Gosa ja mii ale musa. Dál. Dál lei eret. Dat lei mu duohken. Dulen, dulen, dulen. Dat lei njáhkan birra. Dulen. Dat ii lean šat doppe gos mun jáhkán dat lei. Helgaraja. Ja mun godden ovtta, ja diet maid mun báhčen dat lei. Vuosttaš maid mun báhčen dat lei dat lei olmmoš. Dábálaš spealli. Dábálaš spealli, mii lei soahtame ovttaid vuostá. Nie. Geahččalit vel akte. Maid mun vissa, maid mun sáhtán geahččalit ahte mun geahččalit gal diimmu. Leago dal noaiddi ohcan áigi, hede. Hede lea noaiddi ohcan áigi. Gos dal mu olmmái lea? Gos dal mu olmmái lea? Gos dat lea mannan? Hei. Somá diehtit. Jaha! Ja, halló. Got dus manná? Ja mun juste jápmen. Ja buorre, moai de vulge noaiddi ohcat. Leago dus dakkár idjačalbmelásit? Juo. Aha. Leago dus olu ruhta? Vai leatgo nie hui geafi? Leat dalle nie vel geafi, vai? Lean. Na, ale dat siestta vállje, hálatgo idjačalbmelási váldit, vai? Jus moai soite jápmit. Nu ahte. Ja jus moai jápme vissa ahte bottai, nu ahte gal. Jus moai, no, jus, leago dus ruhta bidjat dáhkádusa? In mun dieđe, in mun jáhke mun álggán váldit idjačalbmelási. Aha. Viegan laseriin. Laser. Stubbe minge laser. Jaha. Oota nyt, oota nyt. Mun dás borramen. Veahá vuordit, beasat vuordit veahá. 11 dat bohtet noaiddit. Joo. No niin. Vaikko dát veahá, se diŋgga eret. Ii, ii. Ja. Ja, mun sáhtán vissa. Mun sáhtán ruđaid váldit mielde. Váldit mielde, mun ruđa. Mun sáhtán váinda jus moai hále beassat olggos doppe. Ja, mun maid jámán guovtte geardde. Dál mun gal mannen veahá vearrut dohko. Dál maŋimus mun jápmen, mannen gal dohko verro beallái. Snipper bođii, báhčii mu. No niin. Oota nyt, oota nyt. Mun lean veahá ordnen frámit. Leago mus dal visot nu ahte. Mun bávkkanan seamma vel diŋgustan. Jaha, jaha. Mii gal dat dása lihtte mannan? Oota, oota. Ii, die siman. Dulen. Ja, ja. Daga mihkke. Mun bijan gusto lasera, vuordde. Makkár bissu dus lea? Mus lea AKM VPO. Mas dakkár AP luođat. Joo. Na. Ja mun válddán biepmu mielde nu ahte. Geahčas, mus lea veahá čáhci. Leago dus, mun sáhtán dunnje váldit biepmu jus hálat. Joo, váldde. Aha. Attán dakkára ja mii mo vel. Mun oasttán dunnje čázi. Gos dat diet lea? Nie nu ahte. Joo. Na, moai manne Woods. Woods, 11 eahkes. Joo. Ii, ii, dulen, mun váldit dan suoji váldit. Mun válden tactical rig suoji. Aha. Mun gallin gallin dalle diet lea bohtet noaiddit? 11 eahkes ja 5 iđđes árrat gaskkan. 5 iđđes gaskkan dat bohtet das. Joo. No niin. Mus dat gal olu ruhta, mus. Olugo dus lea? Vuordde dal veahá, vuordde mearkka duo bidjat dáhkádussii. Ii just dat ma juoidnen. Mus dat ii leat go 220 dollár. Dollára dus? Ii dollár, rubel. 220 rubela. Ii lean eanet. Dát láve ge somá speallat go lea unnán ruhta, veahá gilvu. No niin. Lähdemme nyt, pojat. Jus dus lihkus dat ii leat nu seavdnjat, oainnát čalbmelásiid haga. Juo. Sávan mii riegádit buorre báikái, lahka viehkat dohko. Ii leat nu guhkkin eret. Mii dahkat dás. Mii dahkat dal. Mii go viehkat dábálaš olbmon? Juo, mus lea Shoreline, mus doppe veahá barggut. Aha. Gávdnat, diŋggaid gávdnat. Ja mun jápmen, mun godden ovtta olbmo ja jápmen ieš. Aha. Mun nai godden ovtta olbmo. Gos dat, Shoreline? Juo. Beaivit vai? Juo. Leimmet vissa seamma sajin. Gosa riegádit, gosa Shoreline? Mun riegádin dohko Pier Boat báldii. Oi. Ja dalle gos lea dáhtor ja dikka dáhtor. Oi. De mun jápmen dohko sullui dieppe tunnela lahka. Oi. Gullet go sorja doppe din visuoimmat diet, gos lávehallá mus vádarjagaid. Mun in dieđe. Ai. Mun doppe suhtten. Na dál gosa mii riegádit, somá oaidnit. Die lea goit arvi. Go ihkku lea arvi, dat ii oainne čalbmelásiid haga. Jus dat lea mánoheahpi, de gal oaidná vel bures. De balvan ii oainne maidege, iige arvin oainne maidege. Muhto gal jus olmmoš diehtá gos, oainnát go lea oahppan dan bána speallat, de gal diehtá juste gos dat leat. Láven muhtumin seavdnjadasan, na álggus go dego lea vel gos stolt, láven seavdnjadasan dahkat dieid questtaid. Go diŋggaid viežžat, viežžat galgá. Jus ii galgga goddit maidege, muhto jus galgá viežžat diŋggaid, láven seavdnjadasan dušše viehkat. Váldit bissu ja viehkat. Ii bahan sujiid. Aha. Gos mii leat? Makkár báiki dát lea? Dá veahá viehkat, vuorddán. Dál, gos dal mii leat dál? Oi, ala vuokko man, doppe lea sniper. Mun galggan dál gullat. Mun jáhkán, vuorddán, mun veahá sehkán, mun dieđán gos dat lea. Juo, diehko mii galgat. Oi. Oi, jujen. Oainnát go mu ruoná čuovgga? Makkár ruoná čuovgga? Mu oaivven. Juo. Vuordde, mun boađán geahččat. Iige oidno. Ii mus vieđe spele. Besset go eret doppe? Ii, dat vieđe. Dál. Dál. De. Na baicce viega, viega, gosa mun vihken. Gurut bealde jávrri. Dál mun lean. Mun boađán geahččat, jus mun oainnán ruoná. Na, mis dat ii oidno dieppe, dat ii oidno. Mis dat ii oidno. Aha. Muhto mun geahčan, oidno go maidege. Diehko mii galgat. Dál gea. Gea. Há? Duol. Oainnát go? Dá lea nálel go eske de lakti jámii, muittát go? Gos dat lea, juo. Dán. Joo. Gos dat lea? Dál mun geahččamin oiddi. Dás lea, dá die, die gargaide oiddi. Hui, tulemus haggaba veahkkin. Oja! No. Mii šattai, báhčit go mu. Buorre lea mu sakta geahččá go juoga. Muhto bidjen. Nugo oainnát, ii lean gii gottii juo. Mun in vel ollen. Buorre lei go Lama lei geahččan. Vai na gii gottii juo? Juo. Dei vel gukti. Suddu go mun in fuomášan čiehkat šearpma. Lama čálii juste maŋŋel go lean goddán du. Maid son čálii? Ahte join, vai mii lea mii gokčá šearpma. Aha. Ja Lama čálii juste maŋŋel go lean goddán du. Dat lei buorre go ii geargan oaidnit. Ii, dat lei buorre. Dat lei, Lama, mun meinen nie dahkat. Ja mun ledjen jurddašan nie áigá juo. Mun galgen nie dahkat. Jogo. Ja. Die die, joo. Ja just. Gal ovdal dat lea Lama, dat beassan oaidnit. Go berisat jápmit. Ja mun go, mu cihkku nu diŋgga, dan oaččut ruoktot. De jábu die, go dii mus válde mielde, de just. Jaha. Mun makkár, ii gula dákko sa bidjan. Ii, mus lea 200 ruđa. Jaha. Mun lean veaháš seastán nie. Oaidnen. Magasiinna gal sáhttá gurret. Jaha. De go leat valjit seastán vai? Joo. Gosa mun dahjes, mun gávnnan diŋggaid, dál lea veahá ovtta lea iežan dál. Sta bissas ahte. Bis dulgá gahččá go, dulgá gahččá go vuollái. Gosa? Ja mun, ii, ui, ui. Nie. Suoji, sestet go suoji? Ii. Aha. No niin. Na váldán rokte mu, mu biebmuid. Ja no, dat manná go spelet munnje, de boahtá olmmoš borrat. Go vel dat dása. Gosa manai? Duohta olmmoš vai? Ja. Gosa manai, doppe. Duolle dat lea, dat bohte mu guvlui. Oidno lahka, no heitán dan. In, dáinna bissuin báhčit go nu lahka lei. Ja, na go. Ii na. Guovttis dat leigga. De go mus bávkkanat, jo. Mega. Dego seamma áigái. Galggan mun geahččalit boahtit skáven sisa seammá. Na, ii sáme. Vai beassá go dat lea seammá? Ahte gal. Ai, dus lihkká, gal beasa. Shoreline loota. Dulen jo. Muitte, sniper mii bážii, dat bážii mu nai. Dál. Mii dieđát go mii dohko vel spillat bálkká. Ja. Ja, go das. Ii. Ja. Geahččalii mu báhčit danne. Eaba oidno diet guovttis, gosa dat leaba mannan. Eaba oidno gostege. Dego du pistuvlla, mas lei láser, ja. Jáddat lásera pistuvllas. Die lei. Juoga lihkasii. Dulen noaiddit maid eai oidno gostege. Go dál dieđusge manai go lei gohpi. Eaba oidno gostege. Lei imaš ja ártet. Jo ba vuolgá mu maŋŋái, hä? Dulena jo. Jápme go? Ja go ii gávnna olbmuid. Galggai jorggihit. Ja go lea seammá spellamii. Ii leat nu dá ja, álgá ohcat olbmuid go ii dieđe gos dat leat. Ii mus leat mannan Shoreline beaivve. Aha. Dulena noaiddit maid eai oidno odne. Dá mun dárbbašan beassat olggos. Scaven gal lea buorre. Gávdnen ovtta diŋgga maid mun dárbbašin. Gullen go mun juoga? Joo, ja gos dat maid galggai olggos. Oja, Outskirts. Gal čiehkádeigga dieđusge guovttis. Eaba gullo gostege. Ja mikrofona mute just, ja mii gal nai. Gullu vist du spelii ja. Dulena jo. Ruoššalaččat velge. Huh, ii ruoššalaččat, muhto noiddiid. Velge noiddiid, maid gásegilmma, dego dárbbašit. In rievtti mielde mun gávnna vel ollenge noiddiid. Dulena noiddiid, hä? Dát gal dušše fearán. YouTubes dušše oaidná go olbmot gávdnet noiddiid. Gal ledje dušše olbmuid dájuid. Mun lean dál dájun diehko vuolgit ohcat noiddiid. Go dat beri riehpu vel seammá iggeni. Dulena juo. Gás ceakku, ii lean nu ceakku. Jáhkán hirbmat bákti. Ii lean nu dan dat bákti. Die lei jávri. Álggu dábálaš ruoššalaččat juo. Ja, mun dál geahčen. Ruošša riehpu ges ja. Ja. Ja dieppe nu noaidi. Ja. Dulen. Go viegan oks. Dulena juo. Oi, nu ii mihkkege. Báhán dábálaš ruoššalaš. Dulena juo. Hä? Go mii noiddiid galgat gávdnat, go in dán gávnna báhán dábálaš ruoššalaččaid. Akta riehpu lei nu ba guhkkin. Dulen, in go ma deaivan. De. Na dáppe lea olbmot lahkasin. Ja ma gal vel dein. Gosa šat? Golli. Duo, ii. Dál. Makkár lávkkas. Válddii vel juoga. Dien go juogalágan ruvnno. Dulena, goit noiddiid galgá gávdnat. YouTubes gal bohtet noaiddit álo. Dulen dan, nu ahte. Dego mo gergen doppe beriisa. Dá lea mute mikrofovnnas, dieđát. Vihtta vai lakta dii. Dus lea mute beriisa, mo dieđán jus don leat doppe. Mun easka bohten, mun mannen. Na. Ja AFK mannet. Go bessen olggos duoinna scavain ja gávdnen dakkár gom rádio, mii galgá Therapistii. Gas analyzer. Ja mainna sáhttá joksat, nu ahte. Questa. Lea go eanet siste dies vai? Ii na. Ui. Ja vel galgá mu mielas dan, fas viehkat Shoreline. Joo. Lea go dus ráđđi? Vuoddu čákon gáhte. Lea go dus ráđđi? Lea go dus ráđđi, mun gal viežžan gárit. Vuovdde visot diŋggaid dál. Mus gal dat du biebmu, mus vai dál du bealljesuojit gal. Bealljesuojit, du čáhci, dat du biebmu. Makkár bealljesuojit mus leat? Sordin. Sordin, dat lea nu ahte. Na lasihin vuosttaš veahá saji, nu ahte. Gávnnan gahpira 15 000 dan. Ja. Ahte válddán mielde du Sordiniid. Jos háliidat. Ahte ja ahte ii du mun leat báni easka vámmás. Ja mus du pistovla nai. Galggan go mun pistovlla váldit mielde? Juo. Ja. Mii go pistovllain viehkat, vai maid meinet? Juo. Jaha. Dahje gárttai veahá ruhta. Ja niin. Dat mus gal lea 770 000. Ja niin. Dat gal vel birget. 100 000 dál. Duo Mosina. Dulen, vuvden vearru. Maid dat vuvdet, maid it galgan vuovdit? Vuvden vearru, dulen, Mosina. Ja gal dat birget haga. Vuovddán dien nai ja oasttán ođđa. No niin, na mii leat valmis. Dál mus, muhto geahččat leat go gal tagat mus, mus mii du namma. Mus gal leat. Ii, mus leat guokte du naman. No, ovtta mun gal lean goddán du. Killed by Idioma. Na veahá suohtas dat gal lei, he. Nu ahte. No niin, no niin. Sitten vain. Mii eat gal galgga. Na, mun lean goit dál válmmas. Duo pistovla, muitte dárbbahat magasiinna ja luođaid, jus meinet duoinna pistovllain viehkat. Joo. Okei, no mus áibbas bissu maid skeŋket. Geahčan lea go mus dakkár. Stuora lágan bissu. Mun attán dutnje Mosina. Attán Mosina, jus hálidat. Joo, joo. Ja ruovttus mus, vuorddán, leat go mus luođat. No lehti el. Ja dien. Muhto gal na. Mus lea dutnje Mosin, mus bealljesuojit ja luođat ja čáhci ja nu ahte. Bealljesuojit, ja mun dárbbahan duođai váldit mielde. Na it. Ja lean, maid dárbbahat, dakkár mus lea. Mun in dárbbat váldit mielde suoji. Joo, alanten. Dat suodji ja. Joo, čáhci. Mus lea dutnje čáhci, nu ahte. Mun válddán mielde lávkka, gosa mun bijan dii. Ja, ai mus lea gáhččat, mun válddán mielde čáhci, Állandin. Mii lohket? Mus lea dunnje lávka dáppe. Mus lea dunnje bissu, bealjusat, lávka ja luođat ja veahá čáhci ja rievnnat. Mus lea dunnje rievnnat. Ruošša rana rievnnat. Mun válddán mielde suoji ja dolo. Gahpir. Čuđe gahpir. Joo. Don it leat vissa oaidnán Ofelaš-filmma. Don it dieđe mii, dieđát go don mat čuđit leat? Hä, mii? Čuđit. Dieđát go mat dat leat? It dieđe. Fertet vázzit dakkár sámi kulturhistorjá kurssa joskus. Galgá dunnje doallat, muitalit mat čuđit leat ja čájehit dunnje Ofelaš-filmma. Na, mii vuolgit de. Dat bohte duoddara. Juo, juo. Gosa mii galgat? Shoreline. Shoreline, juo. No niin, no niin. Beaivi. Juo. Juo. Aivan lohtu beaivi lea, Állandin. Beaivi, just det, juo. Don it livčče ge beassan sámedikki jienastuslohkui, jos dat livččii ortnet leamaš dan 18. Doppe galgá nie čállit, duođaštit ahte lea oaidnán Ofelaš-filmma. Ja diehtá gii Mikkel Gaup ja Nils Gaup lea. Ja, no niin. Lea go dus dakkár lumma masa bijat bissoluođaid? Ja dat gal lea, árvidan. No de mun in dárbbaš pistola, de mun gal sáhtán duon pistola guođđit, hä? Juo, don gal sáhtát guođđit. No mun válddán ruovttoluotta. Váldde mielde, váldde. Ja, gal mun válddán sámi siežžá gerte. Ja dat gal sáhttá, jos mun járin láhppo, en dat. Ja, ja. Vas boađán dohko. No niin. Juo, in loga, Állandin, du beassat goassege sámedikki jienastuslohkui. Dál lea vel almmolaš diehtu ahte don it dieđe mii Ofelaš-filbma lea. Álbmot dál diehtá. Dahje álbmot, dahje guokte geahčči. Mun jáhkán, muhto geahččit gal leat eanet go guokte. Gii munnje lea čállán dieđu? Gal lea dehálaš diehtu. Ii sáhte leahkit nu dehálaš go ii leat riŋgen. Juo, guokte geahčči. Dat mu guokte geahčči dál diehtiba. Dus lea lihkku, eaba muital geasage. Divrras lea vissa munnje viehka dat Escape from Tarkov -hommá. Dahje gal mus veahá ruhta, juo. Barggan veahá várálaš diŋggaid. Ja buorre, Állandin. Dál lea buorre go bohte just geahččit, mii diehtit. Dieđát go ahte dat mu speallanverdde dat ii dieđe mii Ofelaš-filbma lea. Ii dieđe. Dunnje galgá kulturhistorjá kurssa doallat. Oahpat don nai veahá sámi servodaga birra. Hui buorre filbma, sámi filbma oainnat. Dieđát go mii Oscar, Oscar dat lea filbmahommá. Leat go dan birra goassege gullan? Hei. Gii, mun? Ja. Ii. It leat dan ge gullan. Vai Oscar, dat lea dakkár filbmabálkkašupmi, mii dat, na, máilmmi stuorimus filbmabálkkašupmi. Juo, Állandá, mun lohpen. Juo, Oscar lea vai dat máilmmi stuorimus filbmabálkkašupmi. Dat gii vuoitá Oscara, dat oažžu siis 2 miljovnna dollára. Dat gii vuoitá, just det, dieđát go mii Guldbagge lea? Ii. Jaha. Dat lea Ruoŧa dat filbmabálkkašupmi, juo. Muhto dat lea gal máilmmiviidosaš filbma-Oscar, Hollywoodas dat lea oktii jahkái. Ja dat Ofelaš-filbma. Dat lea vuosttaš sámi, dahje rievtti mielde áidna sámi filbma dán rádjái mii lea ožžon Oscar-nominašuvnna. Man olu lea 2 miljovnna dollára? Oho. Na just dat matematihkka rehkenastit ahte mii lea 2 miljovnna geardde 7 dahje 8. Olu go dat lea? In dieđe. Ja dat geat ožžo nominašuvnna dan Oscaris, dat ožžo 300 000 dollára. Dušše nominašuvnnas 300 000 dollára. Dat gii vuoitá, dat oažžu oainnat veahá ruđa. Hui stuorra hommá. 87 dat bođii filbma. Nie, dat lea siste. Joo. Náhpa. Tule, tule, boađe, boađe, boađe. Gosa mii mannat? Oi, nie. Duolla. Ja dien. Diet bures vismet dáppe. Diekka manne diekka delle. Vákta olbmot, dat bohte, oaidná dáppe lei olmmái hui dáid viehká. Gosa mii johka dolo. Piestit sis. Dál lea odne mun sis piestit homma. Dás in leat ge. Dáppe vuollin dál soitet olbmot boahtit. Mun dien dás johka dál geahččat diŋgga. Snogga. Snogga dat lávka. Juo. Mun ge váiben, na duođain, in spele, mun duođain váibemus. Álgá čalmmit darvánit. Juo gal lea snoggan dat lávka. Juo. No niin. Ere geahčča veahá. Mii oidne. Anne gal mun juoga hommaga mielde. Joo. Čávodagiid. Mis mii dárbbašeimmet. Mii bissu heikkan guhká, ge manne badjel hotellii, mii manne viežžame diŋggaid. Joo. Áinna gal mii somá. Ii. Ja vuordit veahá. Áinna bohte go? Ei tule. No niin. Ale viega, ale jus moai, dáppe lea olbmot, dáppe lea olbmot, dáppe lea olbmot. Dulen. De, ale viega, ale viega. De mun jáhkán. Várra guoská ovssi. Uvdal lei sovtti, hä? Joku doppe vuollin. Oainnát go mu? Juo, mun oainnán du, dieđát. Dá gal lea mu, dá gal lea Junior World. Dál mun gulan du. Jaa, mii jaggat. Mun de vel gal lean doppe. Goigo dovde? Goigo soba dii? Doppe, juo, geahččat oainnát go, somá geahččan. Joo, de geađgge duohken. Vai? Jaa. Muhto dáppe soitet han olbmot leahkit. Mun dál hui guhkkin vuollin dáppe. Just dás gos mii riegaimet, dáppe han dakkár dego geađgesildi. Gal dat ii, mii mun veinnan, hä? Joo. Mun hui guhkkin vuollin, maid dehat. Gos dal? Mun oainnán. Dál geat beassat njuolga bajás, mun oainnán, mun dál mun. Ná, dien. Duohken. Jaa. Várra vel du duohken, vel olbmot bohtet. Du gurut bealde. Galggan mun boahtit? Ii, ii, ii. Oaččut boahtit viegadit vulos seamma geainnu mo vihken. Oaččut viegadit. Mun viegan dál vulos dáigo. Ja go mun lean, ja mun lean hui guhkkin dál. Mun lean dál geađgge duohken dál. De stuorra geađgge duohken. Joo. Ja mun lean vel guhkkin dáppe. Váccán birra. Iskame. Leago mihkkege. Biso vel dien geađgge duohken, mii dehat. Oainnát go, go mun oainnán dan geađgesildi. Joo. Dat diekke mu beallái geađgesildi. Dat jámii olmmái mu go. Dáppe lea nubbi. Ol dullen mun jápmen. Maid oainnán son? Jámii. Dat lea geađgesildi. Makkár bissu dat lea, sus lei SMG. Gos dat lea go jápmet? Siis stuorra geađgge duohken. Imaš go mu ii oainne, mun doppe rahpasis. Iige oainne go mu. Leat go golbma olbmá? Ai, seakkár vai soitet min gullan maidege. Ja seakkár uno SMG. Mat lei go buorre SMG? Ii. Gal dat just dainna deaivvat, ja gal. Ja gal lea buorre. Dohko mun geahččalan skeavvon boahtit sisa. Na, dat spol geahččalit sál. Shoreline. Beaivi. Galggan dalle eahkes njealjen. Mun buorán. Mii nummara namma lei? 420. Aha. Na. Ai, danin nu buorre bissut. Level 3. Dulá lean geargan. Divá meal. Gos dat bázii? Somá diehtit. Ja, na go. Ii. Juhte veahá vásáliidnibehtet. Dat ii lean nu buorre bissoluođđa, min bázin. Level 3 olmmái. Go son manai. Ihkkalige deaivá mu oaivái. Sus lei dakkár AP-luođđa. Ja go sus lei dakkár. Moai hiska. Ahte mii mute mikrofonnii, sii mii maikkii nai. Ja mun bessen seamma. Ii, nu dai, sin nu dai ja bes. Hui. Uf, dul nohká bissoluođđa. Куда он делся? Ты куда пошёл? Measta jámán rassalažžii. Ja. Huf, mun jáhkán olbmuid dan biestá. Ellegárdda biestá gal. Dáppe gullo easka sovtti. Dán gullen. Dego lea rassa. Dat lei dies leaga, galggamus ovdal ferte. Leaga dábálaš rassalas. Mun jáhkán, galggamus ovdal lei, dat lei dábálaš rassalas. De ferte mannat dáppe iskat, duon uvssa. Duon uvssa, leago rabas. Ii, dulen. In árpan dohko beassat. Muhto mus lea čoavdda. Gal gal čoavdda lei dan uksii. Ja. Ja, muhto visot diŋgga geahččat ge. Dulen, nie. Ja. Áigga, de mii, de. Ja, almmas, hä? Ja. Dáppe gullo easka sovtti. Dulen dáppe sovtti, hä? Biestá, easka sovtti, mun gullen easka. Jermas, áigga mun duosttan viehkat siste. Viežžat ovtta diŋgga doppe ovtta lanjan. Gos du, go makkár banan dolle dal? Ja en seamma vai? Ja. Markeri, go de molkka beallái on odel. Ja, ja, ja. Ja mus diŋgga viežžat doppe siste. Dá mun dáppe njáhkan. Guldal, lea mun gullen olbmot. Dá lea hui hivii várálaš dát hommat. Dáppe lea olbmot. Dulá na jo. Leat mus eanis lihkku. Vitun šattai. Ii, muhto dáppe lea, mun dáppe ovtta báikkis lei LEDX. LEDX diŋgga gávdnat. Ja die. Dáppe gávdnan dan. Dulen, eanis lihkku. Ii mii dan árvu 3 miljovnna. Joo, mun dieđán. Iste beasat vuovdit. Mun gal okta golmmas leamašan, eh? Juo leamašan okta golmmas dáppe. Okte geahččat. Juo, ii nu goit. Diska, makkár čoavdda go mus lea diehke. Ja dá lea East Wing. Dá lea 306 ja 206. Ai, makkár lea bajás. Dáppe gal lean mun leamaš, dáppe badjin. Dáppe makkár man viežžá juoga. Dulen, ihte gávdnan dáppe. Mun go mun okte vižžen dá. Na gal dat nu man dien vižžen. Hei. Go dat dan dien jo vižžen, mun galgen diehtit dušše dihte. Dulen. Joo. Mun ferten leahkit. Ja. Dáppe ii leat hekka niret. Mute mikrofonna, men mektat, dan gullo visot go vuoiŋŋá ja snogge ja. Kas leat gápmát gárvvadiŋggat? Sovddumus gal. Dáppe gal go dat lea man dáppe lanja siste. Dál diibmu, beal 2 diibmu. Nulo, dulen. Mun gávdnen ovtta diŋgga, mas lei árvu 190 000. Ai. Javel, javel. Dál dáppe lea jápmá olbmot. Visot mii sára nu njut, dat gullo visot go vuoiŋŋá suoskkaid ja. Ja de beasat olggos. Dulen. Hei, ja mus báikái nu go vuoibmi. Vuorre, dás gal vuoibmi, vasa dievva, dás viehkalit nuot. Ruossá riehpet oidne viehkan. De jánik. Ruossá riehpet. Ja, álggos jánik. Dulen. Du diŋggat mun gillen lihkkat dáppe. Gal duo juste ja dohko geađggi vuollái, olbmot mannan nu dávjá. Jahá, maid don meinet, meinet go nohkkat vai maid don meinet? Ja mun dat jurddašin mannat dolu, dakka táskki dahká. Mo go vihku heaitán. Jahá. Gal okta nohkkat diibmu 2. Joo. Dál. Hyvin lehpet otná sii. Joo. No niin. No hei. Ai. Joo, ja nu mii de. Ei, otná olu giitu. Dá mun 300 000 gehčii. No niin, gulalle. No hei.